ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܘܠܘܕܝܐ ܣܪܓܝܣ، ܐܕܝܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕStockholm ܝܘܚ، ܐܬܪܐ ܕSweden. ܠܐܟܐ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܒܬܪ ܚܨܐ ܕܝܝ ܚܕ ܒܢܝܢܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܘܣܡܘܩܐ. ܠܐܟܐ ܒܝܬܐ ܕܣܒ̈ܐ ܝܠܗ. ܣܒ̈ܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ ܕܣܒ̈ܐ ܐܝܬ ܠܢ ܚܕ ܐܬܘܪܝܐ ܡܘܚܒܐ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܠܗ ܡܫܘܚܐ، ܟܬܒܐ. ܐܝܢܐ ܒܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܐܕܝܘܡ ܒܘܬ ܚܬܪ ܕܚܕܟܡܐ ܩܨܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܦܓܪܗ، ܐܩܠܗ ܡܢ ܐܝܕܗ ܝܗܒܐ ܝܠܗ. ܗܘ ܝܠܗ ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܡܝܟܐܝܠ ܕܘܝܕ. ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܢܝܢܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܡܢ ܩܘܪܒܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ، ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܥܡܗ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܗܘܐ ܣܠܡܬ، ܠܐ ܡܛܝ ܥܠ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܐܕܝܐ ܦܝܠܡܐ ܒܫܩܠܐ ܠܗ ܡܢܢ ܡܝܩܪܐ ܡܘܪܝܣ، ܥܡܗ ܝܠܗ ܒܝܘܠܬ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܝܣܩܚ ܐܠܗ ܠܟܠܢ، ܡܘܕܝ ܕܠܐ ܚܙܚ ܠܗ ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ ܕܘܝܕ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܐܕܝܐ ܒܣܝܩܐ ܝܘܢ ܒascenseur، ܐܙܠܚ ܟܣ ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ. ܐܕܝܐ ܕܘܟܬܘܪ ܒܢܢ ܥܠ ܐܘܬܓܐ ܕܩܝܬ ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ ܕܘܝܕ ܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܓܘܗ، ܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܐܠܢ. ܐܕܝܐ ܥܒܪܚ ܠܓܒܐ ܕܒܝܘܠܬ، ܥܒܪܚ ܚܙܚ ܠܗ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟ ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ. ܐܚܢܢ ܒܚܝܠܐ، ܒܚܝܠܐ. ܒܣܝܡܐ، ܗܐ، ܒܣܝܡܐ، ܫܠܡܐ. ܒܣ، ܒܣ. ܗܐ. ܡܘܪܝܣ، ܗܠܐ، ܗܠܐ، ܗܠܐ. ܘܠܘܕܝܐ ܡܝܪܘ ܚܕ ܟܘܪܣܝ ܐܬܐ. ܒܣ، ܗܐ. ܗܐ. ܐܝܐ، ܐܝܐ، ܠܐ ܒܫܠܘܚ، ܐܝܐ، ܐܝܐ، ܐܚܢܢ ܡܚܠܝܬܐ ܕܪܢܓ ܕܝܠܗ ܡܣܒܒ ܪܒܐ ܐܘܪܚܐ ܝܠܗ. ܠܐ، ܠܝܬ، ܐܘܪܚܐ ܬܘܠܩܐ ܠܗ. ܠܝܬ، ܟܬܠ ܟܢ ܐܢܝ ܓܕܒܚ. ܠܝܬ. ܐܝܐ ܚܕ ܓܗܐ ܚܫܒܢ ܨܝܕܐ ܓܘ ܡܝܫܐ، ܡܝܫܐ ܕܦܪܢܣܐ. ܗܐ. ܟܢܐ ܝܡܛܫܝ ܗܢܐ ܗܡܐ ܫܚܪܐ، ܙܒܢܐ ܗܐ. ܩܕܝܡܐ. ܫܚܪܐ ܝܗܘܐ. ܐܓܐ ܡܠܟܐ ܘܐܝܬ ܠܗ ܗܕܐ، ܡܠܟܐ ܡܢܝ، ܠܐ ܡܠܟܐ ܝܠܗ. ܗܐ. ܐܓܐ ܗܘ ܡܪܐ ܕܕܘܟܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܒܣ ܚܕ ܟܘܪܣܝ. ܚܕ ܟܘܪܣܝ ܐܝܬ ܠܗ. ܚܕ ܚܕܐ ܗܘܐ. ܐܝܟ ܒܫܡ ܦܪܢܣܐ ܡܪܐ ܦܩܘܬܐ ܘܫܡ ܕܙܘܬܐ، ܦܠܚ ܡܒܣܘܪܐ ܙܐ. ܡܪܐ ܕܒܝܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܗܩܘܬܐ، ܘܬܘܠܗ ܠܟܘܪܣܝ، ܘܡܠܟܐ ܠܐܪܥܐ ܟܠܗ. ܐܝܐ ܒܬܪ ܦܪܝܩ ܠܗ ܩܡ ܡܝܪܗ ܚܡܫܝ ܟܘܬܝ ܬܘܐ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܐܬ ܟܣܠܝ، ܡܠܟܐ، ܠܐ ܒܕܝܐ. ܐܡܝܪܗ ܐܝܓܗ ܐܠܦ ܫܕܪ، ܘܚܝܓܗ ܬܡܠ ܐܬ ܟܣܠܝ. ܬܐ ܠܗ ܚܙܐ ܠܗ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܡܠܟܐ، ܠܒܗ ܒܩܝܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܝܐ ܪܒܝ. ܐܝܓܗ ܒܬ ܟܘܪܣܝܐ ܡܪܐ ܟܘܪܣܝܐ، ܐܢܐ ܪܒܐ ܟܘܪܣܝܐ. ܨܦܝܝ. ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܦܫܝܡ̈ܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܗܐ ܩܘܡܬܐ ܩܬܘܟܘܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܚܝ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܒܪܢܫܐ ܝܠܗ. ܚܝ. ܩܕ ܗܕܟܐ ܒܝܠܗ ܫܘܠܐ ܒܝܕ ܕܝܘܟܘܢ. ܝܡܐ. ܐܝܢܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܬܐ ܠܢ ܬܦܩ ܠܢ ܒܝܘܟܘܢ. ܚܝ، ܪܒܐ ܒܫܡܐ. ܪܒܐ ܒܫܡܐ. ܪܒܐ ܒܫܡܐ. ܒܚܕܝܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܟܠ ܚܙܡܢܘܟܘܢ، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܩܬܘܟܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ، ܒܬ ܚܙܝ ܠܘܟܘܢ، ܒܬ ܝܕܥܝ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܬܝܒ̈ܐ ܝܘܚ ܟܣܠܘܟܘܢ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܟܠ ܘܪ̈ܩܘܟܘܢ ܕܘܟܬܐ ܠܐ ܚܕ ܦܬܝܚܐ، ܐܢܝ ܫܥܪ̈ܐ. ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܝܘܬܐ ܙܐ ܓܘ ܚܕ ܕܝܠܗ ܬܡܐ، ܚܝܠܐ ܐܢܐ ܡܘܪܝܙܐ ܠܝ ܩܬܘܟ، ܚܝܠܐ ܐܢܐ ܓܢܐ ܒܚܫܒܢ، ܒܫܠܚ ܐܝܡܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܐܢ ܗܘܝܐ ܥܕܢܐ ܚܕܟܡܐ ܢܘܩܪܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܡܪ ܩܪܝܬܐ ܫܥܪܝ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܢܐ ܟܡܐ ܫܪܝ ܠܢ ܓܘ ܡܘܝܡ ܠܗ ܪܝܙܐ ܓܪܡܛܝܩܝܐ، ܘܠܐ ܙܐ ܝܘܡܐ ܓܘ، ܠܐ، ܗܠܒܬ ܓܘ ܡܠܚܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܓܘ ܩܪܝܬܐ ܘܗܘܙܐ ܕܩܪܝܬܐ. ܟܠ ܫܪܬ، ܡܠ ܐܝܟ ܚܕ ܙܡܪܐ، ܩܠܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ، ܬܫ ܩܘܒܠܐ. ܚܕ ܙܡܪܐ ܕܩܠܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ، ܟܡܐ ܕܚܒܪ̈ܐ ܒܣܝܡܐ، ܠܐ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܝܬ، ܫܥܪ ܪܒܐ ܕܘܙ ܝܠܗ، ܟܬܒܐ ܕܘܙ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܚܕ ܐܚܪܢܐ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܐܚܪܢܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܓܫܘܩܐ ܐܝܟ ܕܠܙܡ ܝܠܗ، ܒܕܗܘ ܪܬܡܐ ܕܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܠܐ ܡܨܝܐ ܡܦܪܡܐ ܠܗ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܐ، ܐܝܐ ܪܒܐ. ܐܝܐ ܐܢܐ ܐܘܦ ܙܡܪܐ ܙܒܚ ܠܝ ܒܣ ܗܕܟܐ ܙܡܪܐ. ܙܡܪܐ. ܘܝܕܝ ܒܣ ܙܡܪܐ ܗܠܒܬ، ܒܠܟܐ ܠܐ ܝܘܚ ܟܠܢ ܡܚܘܒܚ ܠܙܡܪܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܘܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܬ ܠܗ ܬܦܐܘܬ ܝܥܢܝ، ܐܝ. ܐܢ ܗܕܟܐ ܠܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ، ܐܝܢܐ ܗܠܒܬ ܩܝܡܐ ܕܓܘ ܐܝܪܢ ܘܡܢ ܟܠ ܦܪܣܝܐ ܕܪܒܐ ܝܘܬ ܐܝ. ܣܘܕܘܟ، ܐܢܐ ܩܝܡܢ ܓܘ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܣܘܕܝܬܐ ܡܢ ܩܘܪ̈ܕܝܐ. ܐܝ، ܐܝ، ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܙܡܪܐ ܩܪܐ ܠܗ ܡܡܘ ܥܪܦ ܝܠܗ. ܐܝܬ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܙܡܪܐ ܠܐܟܐ ܣܘܪܝܢܝ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܢܫܢ ܫܡܐ ܪܒܐ ܡܢܫܘܪ ܝܠܗ ܣܘܪܝܢܝ، ܝܐ ܐܠܗܐ، ܡܢ ܫܢ̈ܐ ܫܡܥ، ܝܐܡܪ ܐܢܐ ܚܘܪܕܐ ܕܠܐ ܝܕܥܢ، ܐܝܢܐ ܡܨܢ ܙܡܪܢ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢ ܡܡܛܪܢ. ܐܝܟ ܒܚܝܠܝ ܫܡܥ، ܫܡܫܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܕܝܢܐ، ܪܒܐ. ܘܬܘܪܟܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܙܡܪܢ ܡܢ ܬܘܪܟܐ. ܕܩܡ ܐܚܪ ܬܘܪܟܐ، ܡܘܕܝ ܫܡܐ، ܕܩܡ ܐܚܪ ܒܪܝܢܕܪ. ܐܘܐ ܬܘܪܟܝܐ. ܐܒܪܗܝܡ. ܐܒܪܗܝܡ ܬܐܬܠ، ܒܘܫ ܨܦܝܝ. ܝܕܥܢ ܒܪܘܢܝ ܫܩܠ ܠܗ ܗܡܙܡܢ، ܒܪܘܢܝ ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܗ ܐܢܐ، ܡܘ ܝܩܪܐ ܝܠܗ، نسيان. نسيان ܘܒܪܘܢܝ ܠܐ ܙܠ ܡܢ ܓܢܗ. ܐܡܪܗ ܕܘܣ ܝܠܗ، ܠܐ ܒܬ ܚܪܫ ܡܕ ܘܣܝܠܝܐ ܕܪܡܐ ܙܡܪܐ ܝܠܗ. ܡܨܐ ܙܡܪ، ܐܝܢܐ ܟܘܓܐ ܠܐ ܡܨܐ ܡܝܐ ܠܗ ܗܘ فيلم ܩܡ ܥܝܢܗ. ܘܪܕܝܐ ܡܢ ܕܝܠܗ ܒܙܡܪܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܒܙܡܪܐ ܒܣ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܠܐ ܚܙܐ ܠܗ. ܒܙܡܪܐ ܐܝܟ، ܙܡܪܐ. ܐܝܟ ܗܪ ܚܕ ܕܘܣ ܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܐܚܢܢ ܚܕ ܡܫܘܚܬܐ ܒܟܬܒܚ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܐܘܡܬܐ. ܐܘܡܬܐ، ܒܚܦܨܠܗ ܡܝܐ ܝܘܚ ܩܡ ܥܝܢܢ، ܩܕ ܡܢܝ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܗܘܐ. ܒܘܬ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܘܚ ܒܚܙܝܐ، ܓܘ ܩܡ ܥܝܢܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܨܠܡܘܢܐ ܝܘܚ، ܐܚܢܢ نسبة ܩܐ ܕܗܘ ܚܕ ܡܠܘܐܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܚ ܡܫܘܚܬܐ. ܐܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܒܘܬ ܡܘܕܝ ܒܟܬܒܐ ܝܘܚ، ܠܐ ܗܘܝ ܟܬܒܐ، ܓܪܓ ܝܕܥܚ. ܗܕܟܐ ܐܢܐ ܕܟܘܪ ܕܡܠܘܐܐ ܕܝܗ ܟܐ ܫܪܐ ܒܘܬ ܡܪܝ ܒܢܝܡܝܢ، ܬܠ ܩܛܠܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝ. ܒܘܬ ܡܪܝ ܒܢܝܡܝܢ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܓܪܓܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܙܒܢܢ ܒܪܝܐ، ܐܪܘ ܕܐܢܐ ܠܕܘܢܝܐ ܫܪܝܐ، ܠܐܘܡܬܢ ܚܪܝܬܐ ܒܠܐ ܕܪܝܐ، ܚܙܘܐ ܕܘܠܗ ܠܥܝܢܢ ܟܠܝܐ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܗܪ ܕܐܟܝ ܕܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܡܘܚܒܪܢ، ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܓܘ ܚܕ ܒܝܬܐ ܕܣܒܬ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܟܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܟܬܪܐ ܕܦܓܪܐ ܘܚܕܟܡܐ ܩܨܬܐ ܡܝܬܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܦܟܘܪܐ ܝܢܐ ܘܓܫܘܩܐ ܝܢܐ. ܐܝܬܐ ܐܚܢܢ ܐܬܐ ܠܢ، ܐܕܝܐ ܬܦܝܩ ܠܢ ܒܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ ܕܘܝܕ، ܐܘܦ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ، ܚܕ ܡܫܘܚܐ، ܟܬܒܐ ܡܫܝܪ. ܐܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܡܢܗ ܗܡܙܡܚ ܗܘܐ ܒܬܠܝܦܘܢ، ܐܢܐ ܓܘ ܗܘܠܢܕ ܝܘܢ ܘܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܝܬܒܚ ܬܝܒ ܓܘ ܣܬܘܟܗܘܠܡ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܗܪ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܥܕܢܘܟ ܕܒܝܚܐ ܠܘܟ، ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܐܬܚ ܗܘܐ ܠܐܟܐ ܡܢ ܩܘܪܒܐ ܚܙܚ ܗܘܐ ܠܘܟ. ܐܗܐ ܩܬܢ ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ، ܐܚܢܢ ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܒܝܪܐ ܝܢܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܘܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܚܕܝܘܟܘܢ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܩܕ ܒܫܢ̈ܐ ܦܠܝܚܐ ܝܢܐ ܩܐ ܫܡܢ، ܩܐ ܠܫܢܢ، ܩܐ ܐܝܬܘܬܢ، ܘܡܘܕܥܐ ܝܢܐ ܩܬܢ ܐܚܢܢ ܡܢܝ ܝܘܚ. ܘܓܒܘܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ، ܐܣܝ ܝܘܚ ܐܬܚ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ، ܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܩܘܪܒܐ، ܫܩܠܚ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܕܗܘ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܩܕ ܐܚܬܘܢ ܠܝܘܟܘܢ ܠܗ. ܐܕܝܐ ܟܠ ܩܕ ܐܢܐ ܒܬܠܝܦܘܢ ܡܘܝܕܠܘܟܘܢ ܗܘܡܙܡ ܝܘܚ، ܡܘܬܒܐ ܝܘܚ ܒܩܠܐ ܝܘܚ، ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܥܠ ܥܒܝܕܠܗ ܬܢܝܡܘܢ ܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ ܕܘܝܕ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܗܠܒܬ بالنسبة ܕܐܬܝ ܒܕܝ ܠܐ ܝܘܢ ܟܬܝܒܐ ܚܕ ܕܝܐܡܪܝ ܠܗ biography، ܐܝܢܐ ܝܕܥܢ ܠܗ ܟܪܝܐܝܬ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܒܪܝܐ ܝܘܢ ܒܫܢܬܐ ܕ1926 ܓܘ ܚܕ ܡܬܐ ܐܘܦ ܦܘܪܢܐ ܩܘܪܒܐ ܕܟܪܣܢܘܕܪ. ܒܫܢܬܐ ܕ1930 ܥܒܝܪܚ ܬܚܘܬ ܢܗܪܐ ܕܐܪܣ ܘܐܬܝܐ ܩܐ ܐܝܪܢ، ܦܝܫܐ ܓܘ ܚܕ ܡܬܐ ܫܡܗ ܩܙܠܫܘܟ ܚܕܐ ܫܢܬܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܩܐ ܥܝܪܩ، ܝܥܢܝ ܫܪܫ ܛܘܪ̈ܢܐ ܡܢ ܕܒܠܫܝ̈ܐ، ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܓܘ ܥܝܪܩ ܗܠ ܫܢܬܐ ܕ33 ܗܘܐ ܠܗ ܗܘ ܓܘܢܚܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܣܡܝܠܐ. ܪܒܐ ܡܢ ܐܘܪ̈ܙܐ ܐܡܪܚ ܒܙܘܕܐ ܛܒܥ ܠܗܘܢ ܠܡܠܟܐ ܝܥܩܘܒ ܘܡܠܟܐ ܠܘܟܘ. ܡܠܟܐ ܠܘܟܘ ܬܚܘܡܢܝܐ ܘܡܠܟܐ ܝܥܩܘܒ ܛܝܪܝܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܟܡܝܘܬܐ ܕ500 ܐܘܪ̈ܙܐ. ܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܚܕ ܝܐܡܪܝ ܠܗ ܬܘܪܐ، ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܬ ܩܘܒܠܬܐ، ܩܘܒܠܐ ܝܠܗ ܚܒܪܐ، ܩܕ ܡܛܐ ܗܘܐ ܠܚܕ ܗܩܘܝܬܐ، ܡܘܕܝ ܒܛܠܒܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܫܪܝܪܐܝܬ ܚܕܟܐ ܝܐܡܪܝ ܒܛܠܒܐ ܝܗܘܐ ܕܦܝܫܝ ܡܫܘܢܝܐ ܠܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ ܕܚܕܟܐ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܪܗܬ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܡܪܥܐ ܕܡܠܪܝܐ ܒܗܝ ܕܘܟܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܠܟܐ ܝܥܩܘܒ ܡܠܟܐ ܠܘܟܘ ܐܝܬ ܗܘܐ ܩܡ ܒܠܐ ܕܗܘܐ ܗܘܐ ܚܕܐ ܩܛܥܐ ܕܥܦܪܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܚܘܒ، ܠܐ ܡܢܬܘܠܘܢ ܒܝܗ ܩܨܬ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܗܘܐ ܠܗ ܣܡܝܠܐ ܬܘ ܩܛܠܐ ܓܘ ܚܕ 300 ܓܢܬ̈ܐ، 200، 300 ܓܢܬ̈ܐ ܙܘܕܐ ܗܠܒܬ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܐܢܝ ܚܫ ܠܗܘܢ ܩܐ ܣܘܪܝܐ. ܐܚܢܢ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܩܡ ܡܒܠܝ ܠܢ ܩܐ ܣܘܪܝܐ ܓܘ ܐܘܬܘܡܘܒܝܠܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܠܘܪ̈ܝܐ ܒܙܘܕܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܡܫܝܢܐ. ܩܡ ܡܒܠܝ ܠܢ ܩܐ ܣܘܪܝܐ ܘܡܛܐ ܠܢ ܘܝܢ ܫܪܝܟܐ ܥܡ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܛܝܐ ܠܣܘܪܝܐ. ܬܡܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܡܬܘܬ̈ܐ، ܟܠ ܡܬܐ ܠܩܒܝܠܐ ܕܓܢܗ، 32 ܡܬܘܬ̈ܐ. ܟܠܗ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ ܝܗܘܐ. ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܬܝܐ أصل ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ ܝܢܐ. ܛܝܪ̈ܐ، ܬܚܘܡܐ، ܓܝܠܘ، ܒܙ، ܘܓܙܢܝ̈ܐ، ܒܙܢܝ̈ܐ. ܟܠ ܚܕ ܡܘܬܒ ܠܗ ܫܘܛܝ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܡܚܘܡܝܐ ܝܢܐ ܗܘ ܠܥܙܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܬܘܪܟܝܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܝ. ܐܝܢܐ ܗܠܒܬ ܟܠܢܐܝܬ ܐܕܝܐ ܦܬܝܚܐ ܝܢܐ ܡܕܪ̈ܣܐ، ܡܢܫܐ ܒܝܠܦܐ ܝܢܐ ܪܫܐ. بالنسبة ܐܠܝ، ܐܝܢܐ ܒܕܝ، ܐܝܡܢ ܡܛܝ ܐܢܐ ܬܡܐ، ܗܠܒܬ ܟܠ ܕܘܟܐ ܕܡܛܐ ܐܬܘܪܝܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܟܝܢܐ، ܝܦܬܚܝ ܚܕ ܩܘܢܓܝܬܐ ܐܡܪܚ ܐܢ ܡܬܝ ܩܐ ܐܘܦ ܐܠܝܬܐ ܚܕ ܒܝܬܐ ܓܘܪܐ ܩܘܢܓܝܬܐ، ܡܫܪܐ ܡܠܘܦܐ ܐܠܦ ܒܝܬ ܓܡܠ ܕܠܬ ܩܐ ܝܠ̈ܐ. ܫܘܪܐ ܡܠܘܦܐ ܣܘܪܬ ܩܐܠܢ. ܐܚܬܘܢ ܒܬܪ ܡܠܘܦܐ ܣܘܪܬ، ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝܐ ܚܕܟܐ ܒܨܘܪܐ ܝܗܘܐ ܓܘܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܪܒܝ ܒܙܢܝܐ، ܐܡܪܚ ܐܢ ܚܡܝܪܝ ܦܫܘܛܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܥܪܒܝ، ܩܡ ܡܠܦ ܚܕܟܐ ܥܕܢܐ ܘܥܪܒܝ ܐܚܪܢܐ ܫܒܝܩܐ ܠܝ ܘܠܐ ܥܒܝܪܐ ܓܘ ܪܫܝ. ܐܝܢܐ ܣܘܪܬ ܝܠܝܦ ܠܝ، ܩܪܢ ܗܘܐ ܚܕܬܐ، ܐܘܪܝܬܐ، ܩܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܒܬܐܪܝܟ ܕܦܨܠܐ ܒܣܝܡܐ، ܕܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܠܐ ܡܘܪܚܛܝ ܓܘܗ، ܩܕ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܐ ܦܪܡܝ ܘܫܩܠܝ ܛܡܐ. ܩܕ ܫܩܠܝ ܛܡܐ ܡܢ ܩܨܬ ܝܘܣܦ ܡܦܚܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܝܘܣܦ ܡܨܪܝܐ، ܩܨܬ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܝܘܟܝ ܝܢܐ ܘܕܘܟܝ ܝܢܐ ܘܕܘܟܝ ܝܢܐ. ܩܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ، ܐܝܓܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܠܥܬ ܩܪܝܬܐ ܪܒܐ ܒܛܡܐ، ܒܘܫ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܝܠܐ ܘܚܝܠ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܝܓܗ ܟܠ ܕܚܒܝܠܐ ܩܡ ܩܒܠܝ ܠܝ ܐܢܐ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܡܕܪܣܐ ܦܪܢܣܝܐ ܝܗܘܐ ܡܕܪܣܐ ܕܘܡܝܢܝܟܝ̈ܐ. ܕܘܡܝܢܝܟܝ̈ܐ ܩܬܘܠܝܩܝ̈ܐ. ܩܡ ܩܒܠܝ ܠܝ ܬܡܐ، ܩܡ ܩܒܠܝ ܠܝ ܟܠܣܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܣܒܒ ܩܪܝܢ ܡܐ، ܐܢ ܟܠܣܐ ܕܬܠܬܐ ܩܪܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܡܬܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܪܒܝ ܐܒܪܗܡ، ܩܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܝ ܐܘܟܘ، ܒܢܝ ܩܠܝܬܐ، ܕܗܘܐ ܚܙܡܬ ܩܫܝܫ ܒܩܠܝܬܐ ܠܐ ܫܟ. ܐܗܐ ܡܘܠܦ ܠܗ ܩܐܠܝ ܙܒܢܐ ܕܡܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܙܒܢܐ ܕܡܠܬܐ ܡܢ ܦܪܢܣܐ ܠܣܘܪܬ. ܪܒܐ ܐܝܡܢ ܡܘܠܦ ܠܗ ܙܒܢܐ ܕܡܠܬܐ ܩܐ ܡܬܠܐ ܐܡܪܚ ܐܢ، ܒܐܟܠܐ ܝܘܢ، ܒܐܟܠܐ ܝܘܬ، ܒܐܟܠܐ ܝܠܗ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ. ܐܟܠܢ ܗܘܐ، ܐܟܠܬ ܗܘܐ، ܐܟܠ ܗܘܐ ܒܕܐܢ ܝܠܗ ܕܥܒܪ. ܒܬ ܐܟܠܢ، ܒܬ ܐܟܠ، ܒܬ ܐܟܠ ܝܠܗ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܐܡܪܚ ܐܢ، ܕܥܬܝܕ، ܕܥܬܝܕ. ܐܢܐ ܙܒܢ̈ܐ ܡܬܘܠܦܐ ܠܝ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܬ، ܐܝܡܢ ܫܩܠܢ ܗܘܐ ܝܐܡܪܝ ܠܗ ܐܡܠܐ، dictation، orthographe، ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܫܩܠܢ ܗܘܐ ܣܪܫܣܪ، ܗܡܫܐ ܡܐ. ܣܒܒ ܝܕܥܢ ܕܐܟܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܠܬܐ، ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܓܘ ܨܚܨܝܬܐ، ܦܠܝܛ ܠܝ ܗܘܐ ܩܕܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܩܐ ܠܗ ܫܘܪܝܐ ܕܡܕܪܫܬܐ، ܡܫܪܝܢܐ، ܫܘܪܝܢܐ، primary school، ܐܫܬܐ ܟܠܣ̈ܐ، ܦܠܝܛ ܠܝ ܩܕܡܝܐ ܓܘ ܨܚܨܝܬܐ ܪܘܫܡܝܬܐ ܕܦܝܫ ܠܗ ܝܘܗܒܠܬܐ ܒܬ ܗܘܝ ܟܘܬ ܦܪܢܣܝܐ. ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܒܝܪܘܬ ܡܨܚܨܝܢ̈ܐ، ܦܠܝܛ ܠܝ ܩܕܡܝܐ ܕܓܙܝܪܐ. ܐܚܪܢܐ ܒܠܟܐ ܐܢ ܦܠܝܛ ܠܝ ܩܕܡܝܐ ܕܓܙܝܪܐ ܡܒܝܘܢܐ ܝܢܐ ܗܘܝܢ ܩܕܡܝܐ ܕܟܠܗ ܣܘܪܝܐ ܓܘ ܨܚܨܝܬܐ. ܣܒܒ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܥܠܡܐ، تاريخ، ܝܘܠܦܢܐ ܡܫܝܚܝܐ، ܐܢܝ ܟܠܗ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܗܠܒܬ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܕܝܝ ܨܦܝܝ ܗܘܐ، ܐܢ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܢ ܡܚܕ ܓܗܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܬܡܐ ܫܢܬܐ ܕ46 ܐܢܐ ܕܝܪܝ ܩܐ ܥܝܪܩ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܕܝܪܝ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܢ ܕܝܪܗܘܢ ܒܪܕܐ ܘܩܕ ܒܛܐ ܐܠܝ. ܐܝܬܐ ܓܘ ܥܝܪܩ ܦܠܚ ܠܝ ܐܝܟ ܬܪܓܡܢ ܩܐ ܩܡܦܢܝܐ ܕܦܪܢܣܝܐ. ܐܝܡܢ ܕܝܘܢ ܦܠܚܐ ܐܝܟ ܬܪܓܡܢ، ܐܚܪܢܐ ܠܝܬ ܥܕܢܐ ܣܦܪܬܐ ܩܕ ܐܢܐ ܚܒܪܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܗܠܒܬ ܬܪܓܡܢ ܡܢ ܥܪܒܝ ܠܦܪܢܣܝ، ܦܪܢܣܝ، ܐܝܬ ܬܪܘܢܬܘ ܠܐ ܝܘܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܝܗ، ܐܝܢܐ ܬܡܐ ܠܝܦ ܠܝ ܪܒܐ ܒܙܘܕܐ ܦܪܢܣܝ ܒܚܫܒܢ. ܣܒܒ ܗܠ ܕܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡ ܠܝ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ، ܒܨܘܪ̈ܐ ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܒܚܫܒܝ ܩܕ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܦܪܢܣܝܐ، ܒܩܪܝ ܠܝ، ܡܝܩܪܐ ܕܝܕܝ ܕܘܟܬܐ، ܦܪܝܣ، ܡܪܣܝܠܝܐ، ܠܐ ܓܒܐ ܠܘ ܓܒܐ. ܗܠܒܬ ܕܐܗܐ ܕܘܠܗ ܒܪܘ 15 ܫܢ̈ܐ، ܠܝܬ ܠܝ ܠܐ تلفزيون، ܩܬܘܝܐ ܟܡܝܠܐ ܟܢܠ ܦܪܢܣܝܐ، ܠܝܬ ܠܝ ܪܒܐ ܓܘܪܒܐ ܠܐ، ܐܡܪ ܦܪܢܣܝܐ ܪܒܐ ܝܙܠܡܐ ܗܕܡ̈ܐ ܝܢܐ، ܓܡܪ ܦܪܢܣܝܐ، ܐܚܪܢܐ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܘܟ، ܟܝܢܐ ܕܝܘܟ، ܡܢܫܝܬ ܚܒܪ̈ܐ، ܒܥܝܬ ܠܐ ܒܥܝܬ ܐܢܫܐ ܡܢܫܘܝܐ ܦܪܢܣܝ، ܐܝܢܐ ܡܕܪܐ ܗܠ ܕܝܐ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܢ ܦܪܢܣܝ، ܚܫܒܝ ܦܪܢܣܝܐ ܝܘܢ. ܘܬܡܐ ܓܘ ܥܝܪܩ ܠܝܦ ܠܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܬܫܒܘܚܬܐ ܦܪܢܣܝܐ ܐܡܪܝ grâce، ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܠܝܦ ܠܝ ܐܢܓܠܝܙ، ܒܣ ܡܢ جريدة. ܒܩܪܝܢ جريدة ܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܙ، Iraq Times، ܠܝܦ ܠܝ. ܐܕܝܐ ܟܬܒܢ ܐܢܓܠܝܙ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܝܟ ܚܠܛܐ ܠܝܬ. ܣܒܒ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܦܪܫܘܢܝܐ ܒܝܠ ܕܐܗܐ ܚܒܪܐ ܘܠܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܕܡܐ ܠܝ ܘܕܠܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܝܠܗ ܚܕ ܐܬܘܬܐ ܬܦܘܬ، ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ مثلا correspondence. ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܟܐ ܝܗܒܝ ܠܗ ܒܝܬ ܠܦܪܩܬܐ ANC، ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܣܝܐ ܝܠܗ ENCE. ܝܕܥ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܝܕܥܢ ܠܗܘܢ، ܝܕܥ ܗܝܟ ܚܠܛܐ ܠܐ ܝܗܒܝ ܠܗܘܢ ܓܘ orthographe ܐܡܪܚ، ܚܒܪܐ ܝܘܢܝܐ ܝܠܗ. ܚܘܒ، ܐܡܐ ܐܢ ܐܬܚ ܠܫܘܠܐ ܘܦܘܠܚܢܐ، ܫܘܠܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕܐ مهنة ܐܘ ܚܕܐ ܫܬܐ ܕܐܡܪܝ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܒܠܫܢܐ ܕܝܚ، ܚܕܐ مهنة. ܩܕ ܗܘܢ دكتور، engineer، ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܠܐ ܠܐ ܡܛܝ ܠܝ ܠܕܐܢ ܕܪܓܐ، ܐܠܐ ܠܐ ܡܛܝ ܠܝ ܠܕܐܢ ܕܪܓܐ ܕܐܢܐ ܡܛܝܢ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܫܩܘܠ ܠܗ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܡܪܝ، ܐܘܐ ܐܢܫܐ driver ܝܠܗ، ܛܪܝܢܐ ܕܛܢܛܢܒܠ، ܐܘ، driver ܝܢܐ ܡܘ، ܝܥܢܝ ܟܘ ܡܢܕܝ. ܐܝܢܐ بالنسبة ܐܠܝ، ܚܕ driver، ܚܕ ܛܪܝܢܐ ܕܛܢܛܢܒܠ ܝܠܗ ܫܘܠܐ ܠܫܢܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܛܝܒܐ ܛܪܝܢܐ ܛܢܛܢܒܠ، ܘܐܢܝ ܐܘܦ ܠܚܕ ܓܘ Sweden، ܐܢܝ ܛܪܝ ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕ ܫܘܠܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܕܐܢ ܛܠܒܐ ܛܪܝܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܚܝ̈ܐ ܒܠܓܐ ܝܢܐ. ܘܪܒܐ ܝܢܐ ܡܛܝܐ ܠܕܗܘ ܢܝܫܐ ܕܒܥܝ، ܣܒܒ ܒܥܝܐ ܝܢܐ ܠܘܩܠܬܐ. ܛܠܒ ܠܗ ܚܕ ܓܢܐ ܚܙܢܐ ܓܢܐ ܬܡܐ ܓܘ helicopter ܝܢܐ ܒܚܫܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܛܢܛܢܒܠ. ܚܕ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܚܝܠܢ̈ܐ. ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܐܕܝܐ ܗܡܙܡܢ ܚܛܘܬܐ ܟܠܢ ܝܘܚ ܝܠܘܕ̈ܐ ܕܠܫܢܐ ܠܝܦܐ ܝܘܬ. ܐܕܝܐ ܕܝܪܚ ܡܢܕܪܫ ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ ܘܠܚܝܘܬܐ ܕܝܘܟ. ܐܢܬ ܫܢܬ 1946 ܡܢ ܣܘܪܝܐ، ܓܘ ܚܘܬܡܐ ܕܦܠܫܐ ܬܪܝܢܐ ܬܒܝܠܝܐ ܒܕܪܝܬܘܢ ܠܥܝܪܩ. ܐܝܬܐ ܬܡܐ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܒܦܝܫܐ ܝܘܬ، ܡܘ ܥܒܕܐ ܝܘܬ، ܒܓܒܪܐ ܝܘܬ؟ ܐܢܐ ܒܓܒܪܐ ܝܘܢ، ܓܒܝܪܐ ܝܘܢ ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܓܒܝܪܐ ܝܘܢ ܓܘ ܣܘܪܝܐ ܫܢܬ 45. ܫܒܝܩܐ ܠܝ ܒܟܬܝ ܘܟܠܦܬ ܠܝ ܚܕ ܫܒܝܩܐ ܕܡܛܐ ܚܢܐ ܚܝܠܐ ܕܒܒܝ ܝܗܘܐ ܒܙܘܕܐ ܕܡܛܐ ܠܗ ܐܚܘܢܗ. ܚܢܐ ܟܠ ܚܕ ܡܛܐ ܠܗ ܐܚܘܢܗ. ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܓܪܓ ܐܙܠܢ ܡܢ ܦܪܢܣܝ̈ܐ. ܒܫ، ܐܝܡܢ ܕ45 ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܒܚܫܐ، ܐܡܪܐ ܟܠ ܕܒܥܝ ܐܬܐ ܡܢܢ، ܐܚܢܢ ܡܒܠܚ ܠܗ. ܩܡܘ ܠܐ ܚܫ ܠܝ ܡܢ ܦܪܢܣܝ̈ܐ؟ ܣܒܒ ܐܢܐ ܩܪܝܐ ܝܘܢ ܓܘܓܪܦܝܐ ܨܦܝܝ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܠܗ ܪܓܐ. ܝܕܥܢ ܐܢܐ ܡܒܠܝ ܠܢ ܦܪܢܣܝ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܒܠܝ ܠܢ ܩܐ ܦܪܢܣܐ. ܡܒܠܝ ܠܢ ܩܐ ܡܕܓܣܟܪ، ܩܐ جزائر، ܩܐ تشاد، ܐܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܚܡܝܡ̈ܐ ܚܡܝܡ̈ܐ. ܠܒܝ ܚܒ ܚܦܘܐ ܡܢ ܚܡܐ. ܚܕ ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܚܡܐ ܠܕܐܘܐ ܚܡܐ ܠܐ ܒܝ ܛܘܦܣܐ ܕܐܘܐ. ܚܒ ܒܥܝܐ ܠܗ، ܒܥܝܐ. ܣܦܝ ܐܚܬܘܢ ܒܓܒܪܐ ܝܬܘܢ، ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܐܕܝܐ ܐܢ ܫܘܠܢ ܡܢܕܝ ܝܢܐ، ܒܓܒܪܐ ܝܬܘܢ، ܩܡܝ ܒܓܒܪܐ ܝܬܘܢ ܫܡܐ ܕ ܐܢܐ ܒܓܒܪܐ ܝܘܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܠܗ، ܚܕ ܓܗܐ ܡܦܠܚ ܚܒܪܐ ܪܒܐ، ܐܢ ܗܠ ܙܠܝܬܐ محفوظ السلام. ܐܢܐ ܒܓܒܪܐ ܝܘܢ ܚܕ ܟܝܢܐ ܚܕ ܚܪܝܠܐ ܚܕ ܥܕܢܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ ܬܐ ܟܡܦܢ، ܐܢܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ ܬܐ ܟܡܦܢ. ܘܚܕ ܟܡܦܢ ܨܠܐ ܠܝ، ܟܡܦܢ ܢܘܟܝܐ ܐܡܪܝ ܠܝ، ܟܡܦܢ ܢܘܟܝܐ. ܚܕ ܥܕܢܐ ܒܥܐ ܠܗ ܦܪܦܘܠܐ ܒܝ، ܐܡܪܝ ܠܗ ܠܐ، ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܣܩܝܕܐ، ܨܠܐ ܠܝ. ܐܘܦ ܚܙܝܐ ܠܝ، ܚܪܩ ܕܝܘܚ ܠܗ ܚܙܝܐ ܠܝ ܚܕ ܒܪܬܐ ܒܪܩܕܐ ܚܕܟܐ ܒܙܡܪܐ، ܬܐ ܠܗ ܚܘܫܝ ܡܢܗ. ܐܝܡܢ ܬܐ ܠܗ ܚܘܫܝ ܡܢܗ، ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܣܝܪܝ ܪܩܝ، ܐܝܐ ܒܪܬܐ ܒܬ ܗܘܝܐ. ܗܠܒܬ ܐܝ ܒܪܬܐ ܦܠܝܛ ܠܗ ܒܪܬܐ ܕܝܘܣܦ. ܐܘܐ ܝܘܣܦ ܐܝܬ ܠܗ ܫܟܠܐ ܐܡܕ ܕܐܢܝ ܓܢܒܪ̈ܐ ܕܐܓܐ ܦܛܪܘܣ. ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ، ܪܒܐ ܠܒܢܐ ܝܗܘܐ، ܘܡܪܕܐ ܝܗܘܐ ܘܙܡܪܐ ܝܗܘܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܝܗܘܐ، ܐܘܐ ܚܡܝܢܝ. ܒܚܟܝ ܐܘܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܐ ܒܪܬܐ، ܓܒܝܪܐ ܠܝ ܐܝܐ ܒܪܬܐ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܓܘ ܝܥܢܝ ܗܪ ܓܘ ܚܠܘܠܐ ܚܙܝܐ ܠܘܟ، ܓܘ ܟܡܦ ܚܙܝܐ ܠܘܟ ܓܒܝܪܐ. ܓܘ ܠܐ ܛܠܝܒܐ ܠܘܟ. ܠܐ ܛܠܝܒܐ ܠܝ، ܠܐ ܛܠܝܒܐ. ܛܠܝܒܘܬܐ ܫܘܕܪܝ ܡܐܝܟ ܝܘܟܘܢ. ܕܐܢܐ ܬܢܝ ܠܗ. ܡܐܝܟ ܝܘܟܘܢ ܨܠܐ ܠܗ ܩܐ ܒܒܝ، ܗܕܟܐ ܛܠܝܒ ܠܗ ܡܐܝܟ ܝܘܟܘܢ. ܩܕ ܐܢ ܨܠܐ ܛܠܒ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܐܘܦ ܚܕ ܠܐ ܗܡܙܡ. ܡܐܝܟ ܝܘܟܘܢ ܦܪܩ ܠܗ، ܬܡܐ ܦܪܩ ܠܗ. ܚܙܝ ܫܟܠ ܡܐܝܟ ܝܘܟܘܢ؟ ܗܐ، ܝܘܟܘܢ. ܫܘܕܪܝ ܡܐܝܟ ܝܘܟܘܢ. ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܢܒܪ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܐܘ ܨܠܐ ܛܠܝܒܐ ܠܗ ܘܝܠܗ، ܗܠܒܬ ܐܝܡܢ ܕܝܢܐ ܓܘ ܥܝܪܩ، ܫܡܥ ܠܝ ܩܘܝܐ ܠܗ ܩܕܡܝܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܘܨܠ ܠܗ ܡܝܬ ܠܗ ܡܐ. ܦܠܝܛ ܠܗ ܚܝܐ، ܐܝܢܐ ܡܝܬ ܠܗ، ܐܝܐ ܗܝ ܚܪܐ ܠܗ، ܠܐ، ܩܐ ܠܗ ܟܪܝܐ ܟܐ ܡܘܕܝ ܝܢ ܐܝ. ܠܐ، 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 ܚܕ ܐܝ ܩܣܡܐ. ܟܡܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܩܡ ܗܘܝ ܠܘܟ ܡܢ ܕܐ ܒܪܬܐ؟ ܚܕ ܡܢ ܕܐ ܒܪܬܐ ܩܡ ܗܘܝ ܠܝ ܚܡܫܐ ܒܢܬ̈ܐ ܘܚܕ ܒܪܘܢܐ. ܐܚܢܝ ܚܝ̈ܐ ܝܢܐ ܟܠܗ، ܚܕ ܒܪܬܝ ܓܘܪܬܐ ܕܟܠܗ ܝܠܗ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܝܠܗ. ܐܝܬ ܠܗ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܫܡܗ ܡܘ ܝܠܗ؟ ܫܡܗ ܝܘܢܝܐ. ܝܘܢܝܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܚܕ ܒܪܬܐ. ܒܪܬܐ ܝܠܗ ܕܟܬܘܪܐ، ܐܣܬܪ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܒܪܘܢܐ ܓܒܝܪܐ ܝܠܗ، ܐܬܘܪ ܝܘܢܟܝ ܩܪܝ ܠܗ، ܐܬܘܪ ܝܘܢܟܝ، ܐܬܘܪ ܓܒܝܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܬܚܘܡܢܝܬܐ ܚܦܦ ܕܐܡܪܚ. ܚܕ ܬܚܘܡܢܝܬܐ ܝܠܗ ܓܒܝܪܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܝܠܕܐ، ܬܐܙܐ ܝܠܗ ܓܒܝܪܐ، ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܝܢܐ ܓܒܝܪܐ. ܐܘ ܐܚܪܢܐ ܐܝ ܦܠܚ ܓܘ ܕܐ ܡܫܡܬܐ ܕܢܘܪܐ. ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܡܫܡܬܐ ܕܢܘܪܐ ܕܡܝܫܬܐ ܘܗܢܐ ܒܬ ܡܫܡ، ܙܝܪܐ ܓܘ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܘܐܢܝ ܝܢܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܘܐܝܬ ܠܝ ܗܠܒܬ ܬܪܝ ܚܬܘ̈ܬܐ، ܬܪܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ، ܚܕ ܐܚܘܢܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܕܟܬܘܪ، ܫܡܗ ܕܘܝܕ، ܐܘܦ ܐܘ ܓܘ ܚܕ ܚܬܘ ܚܕ ܓܗܐ ܐܝܡܢ ܒܬܠܝܦܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܐܡܝܪܗ ܚܬܘ ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܒܘܩܬܐ. ܒܘܩܐ. ܒܘܩܐ. ܒܘܩܐ، ܐܢܐ ܩܪܝܐ ܒܘܩܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ. ܣܒܒ ܫܡܗ ܒܝܟܬܘܪܝܐ ܝܠܗ. ܚܢܐ ܚܬܘܝܐ ܒܘܫ ܣܗܪܝ ܕܝܢ ܗܘܐ ܣܘܪܐ ܗܪ، ܐܝܬ ܠܝ ܬܪܬܐ ܫܢ̈ܐ ܬܦܘܬ، ܐܢܐ ܒܠܟܐ ܗܘܝܐ 12، 14 ܫܢ̈ܐ، ܐܝ 13 ܫܢ̈ܐ. ܚܢܐ ܚܙܝܢ ܩܪܝܐ ܫܡܗ ܒܘܩܐ، ܒܘܩܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܒܘܩܐ. ܗܠ ܐܕܝܐ ܒܘܩܐ ܝܠܗ. ܪܒܝ ܡܝܟܐܝܠ، ܕܥܪܚ ܩܐ ܕܝ ܥܠ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܩܕ ܐܢܬ ܪܓܫ ܠܘܟ ܩܕ ܐܝܬ ܓܘܘܟ ܚܡܨܝܬܐ، ܚܕ ܪܓܫܐ ܕܟܬܒܬܐ ܘܡܠܚܡܬܐ ܕܡܘܫܚܬܐ. ܡܢ ܕܐܢ ܥܕܢܐ ܫܘܪܐ ܠܘܟ ܐܢܬ ܒܟܬܒܬܐ ܕܫܥܪ̈ܐ. ܗܠܒܬ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܠܢ ܟܠܘܦ ܕܐܡܪܝ ܠܗ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܗܘ ܫܥܪܐ ܩܕܡܝܐ ܓܘ Jönköping. ܫܥܪܐ ܩܕܡܝܐ ܒܘܬ ܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܗܘܐ. ܩܡܘܕܝ ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܓܢܝ ܕܡܨܢ ܡܠܚܡܢܗ؟ ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܟܬܒܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܩܐ ܐܝ ܕܘܣܬܐ ܫܪܝܪܐ، ܓܪܓ ܕܢܚ ܚܕܐ ܟܪܬܐ ܙܥܘܪܬܐ ܟܬܒܢ، ܓܪܓ ܕܢܚ ܟܬܒܢ ܟܪܬܐ. ܐܝܡܢ ܟܬܒܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܝܢ ܒܐܢܓܠܝܙܝ، ܝܢ ܒܦܪܢܣܝ، ܝܢ ܒܣܘܪܝܬ. ܝܥܢܝ، ܟܬܒܢ ܟܬܒܐ ܝܕܥܢ ܕܐܟܝ ܡܝܢ ܘܕܐܟܝ ܡܠܚܡܢ ܟܬܒܝ. ܐܝܓܗ ܐܡܪܝ ܐܗܐ ܡܠܚܡܬܐ ܕܝ ܡܠܚܘܡܐ ܗܕܟܐ، ܡܨܢ ܡܚܕܪܢܗ، ܐܝ ܩܪܐ ܠܗ ܠܚܝܢܐ ܘܠܚܬܡܬܐ. ܬܘ ܫܥܪܐ. ܐܝ، ܐܕܝܐ ܨܦܝܝ، ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܫܥܪܘܟ. ܟܠܗ ܠܐܟܐ ܕܘܝܕ ܚܪܝܙܐ ܠܗ ܫܥܪܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ. ܗܘܡܙܡܚ ܗܘܐ ܒܬܠܝܦܘܢ، ܐܡܝܪܘܟ ܐܢܐ ܒܬ ܦܪܫܢ ܐܢ ܕܗܘܝ ܠܚܝܡܐ، ܘܐܕܝܘܡ ܩܪܢ ܟܠ ܫܥܪ̈ܐ ܕܝܘܟ ܩܕ ܟܬܝܒܐ ܝܘܬ ܠܚܝܡܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܚܙܚ ܐܕܝܘܡ ܡܘܕܝ ܦܪܝܫܐ ܝܘܬ، ܐܕܝܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܫܥܪ̈ܐ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܕܟܬܝܒܐ ܝܘܬ، ܫܡܥܚ ܠܗ ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܐܢܢܝܘܬܐ ܕܫܥܪ، ܐܢܢܝܘܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ. ܟܠ ܚܕ ܫܥܪ ܠܓܢܗ ܟܐ ܚܩܪ، ܡܐܡܪܐ ܕܚܒܪܗ ܗܝܟ ܠܐ ܕܩܪ. ܠܚܒܪܐ ܕܚܪܛ ܒܩܠܡܐ، ܠܚܝܐ ܠܓܢܗ ܒܘܫ ܒܫܠܡܐ. ܚܒܪܐ ܕܦܠܛ ܡܢ ܬܚܡܢܬܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܕܡܝܟܐ ܘܛܠܝܐ ܒܫܢܬܗ. ܚܫܒ ܗܡܢ ܡܠܘܐ ܕܟܬܒ ܠܗ، ܟܘ ܚܕ ܗܕܟܐ ܗܝܟ ܠܐ ܫܡܥ ܠܗ. ܚܒܪܐ ܕܚܒܪܗ ܡܕܒܩܐ ܩܢܝܐ، ܘܒܐܠܦ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܦܝܫܐ ܬܢܝܐ. ܡܡܠܠܐ ܕܓܢܗ ܒܕܩܬܐ ܡܢܝܐ، ܠܚܝܡܐ ܠܦܘܡܗ ܒܙܝܢܐ ܒܢܝܐ. ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܐ ܡܗܝܪܐ ܕܕܪ̈ܐ، ܡܢ ܡܠܦܢܐ ܕܕܪ̈ܐ. ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܐ، ܒܐܝܕܗ ܝܢܐ ܟܠ ܚܛܘܪ̈ܐ. ܠܚܛܐ ܘܣܪܐ ܚܫ ܠܩܘܝܐ، ܡܟܫܐ ܘܕܟܘܟ ܒܠܙܬ ܣܘܝܐ. ܣܒܒ ܚܒܪܗ ܡܚܝܠ ܙܪܩܝ، ܟܠ ܚܕ ܫܥܪ ܓܕܒܐ ܩܪܩܝ. ܗܝܟ ܠܐ ܩܒܠ ܛܢܐ ܬܪܘܨܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܕܘܕ ܫܡܥܚ ܡܘܝܨܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܙܕܩܐ ܒܬܚܡܢܬܐ، ܐܠ ܒܪܢܫܐ ܦܪܝܫ ܠܗ ܢܫܡܬܐ. ܩܢܐ ܠܗ ܠܓܢܗ ܠܪܚܫܐ ܙܘܥܐ، ܡܦܘܚܬ ܠܦܘܩܐ، ܫܥܫ ܠܫܘܩܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܝܕ ܩܪܝܐ ܟܬܒܐ، ܚܒܪܐ ܕܚܝܠܐ ܒܘܫ ܡܢ ܕܗܒܐ. ܟܠ ܚܕܐ ܡܠܬܐ ܡܢ ܒܢܝܬܐ ܕܠܒܐ، ܒܘܫ ܟܐ ܚܠܡܐ ܡܢ ܟܠ ܚܕ ܓܒܐ. ܡܗܕܟܐ ܟܠ ܚܕ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܡܡܠܠܐ ܓܙܡ. ܠܓܘܕܢ ܒܫܪܐ ܒܓܢܗ ܒܢܝܐ، ܟܪܦܝ ܟܪܦܝ ܒܫܘܦܐ ܟܠܝܐ. ܒܣ ܟܐ ܫܩܠ ܛܥܡܐ ܠܚܒܪܗ، ܡܢ ܟܐ ܫܡܥ ܠܡܐܡܪܐ ܕܚܒܪܗ. ܪܢܝܐ ܪܘܚܐ ܬܡܡ ܩܝܡܐ، ܠܡܥܢܐ ܕܠܒܗ ܦܪܝܡܐ ܘܫܠܝܡܐ. ܟܕ ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܝܬ ܠܗ ܚܠܥܬ، ܠܚܒܪܐ ܕܪܬܡ ܛܥܡܐ ܘܨܢܥܬ. ܐܘܦ ܐܢ ܚܒܪܐ ܡܢ ܗܝܟ ܚܕ ܛܥܡܐ ܕܥܘܢܬܐ، ܚܫܒ ܟܡܐ ܝܠܗ ܡܠܝܐ ܡܩܘܢܬܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܚܠܥܬ ܐܝ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ، ܐܢܫܐ ܒܢܓܡܐ ܒܣܝܡܐ ܙܡܘܪܬܐ، ܙܢܓܪ ܒܩܠܐ ܘܡܫܪܐ ܙܡܪܐ، ܥܠܡܐ ܢܦܠ ܓܘ ܕܘܡܪܐ. ܐܝܟ ܟܡܐ ܕܫܥܪ ܗܘܐ ܚܩܝܪܐ، ܒܨܠܡܢܝܬܐ ܘܒܚܝܠ ܚܕܝܪܐ، ܠܝܬ ܫܪܪܐ ܒܪܒܐ ܡܡܠܠܐ، ܒܚܒܪܐ ܦܫܝܠܐ ܘܦܘܠܗܠܐ. ܒܕܘ ܕܡܬܐ ܕܩܠܝ ܠܗ ܕܡܢܟ، ܠܗܝܘܢ ܘܨܘܬܐ ܐܢܫܐ ܡܕܡܟ. ܝܢ ܒܣܪܝܘܬܐ، ܝܢ ܩܐ ܫܘܦܪܐ، ܝܢ ܩܐ ܚܩܪܐ، ܝܢ ܩܐ ܫܘܩܪܐ. ܣܕܪܐ ܕܒܟܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܟܪ̈ܢܐ، ܘܠܐ ܙܐ ܓܘܗ ܙܪܥܝ ܚܘܪ̈ܡܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܚܠܝܐ ܒܘܫ ܡܢ ܕܘܫܐ، ܐܗܐ ܛܥܡܐ ܡܢ ܚܒܘܫܐ. ܥܝܢܘܗ ܠܐ ܝܢܐ ܥܝܢ̈ܐ ܕܓܙܠܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܡܚܙܝܬܘܗ ܐܘܪܙܐ ܫܦܠܐ. ܠܐ ܙܐ ܩܘܡܘܗ ܐܪܙܐ ܕܠܒܢܢ، ܩܘܡ ܬܘܪܡܬܐ ܟܫܓܪ ܗܘܢܢ. ܠܐ ܙܐ ܐܘܪܙܐ ܒܫܟܠܐ ܕܐܪܝܐ، ܐܘܦ ܓܒܪܐ ܟܐ ܢܦܠ ܠܡܪܝܐ. ܙܒܢܐ ܩܬܟ ܝܗܒܠ ܦܪܣܐ، ܟܠ ܕܚܪܒܬ ܐܝܬ ܠܗ ܩܣܡܬ. ܠܐ ܒܣ ܐܪܝܐ، ܘܠܐ ܒܣ ܢܡܪܐ، ܐܘܦ ܙܐ ܩܛܐ، ܐܘܦ ܐܩܘܒܪܐ. ܡܘܒܣܡܐ ܝܢܐ ܒܚܝ̈ܐ ܦܪ̈ܝܐ، ܣܒܚܐ ܕܠܒܝܗܝ ܫܪܝܐ ܘܕܪܝܐ. ܐܠ ܬܪܝܢ ܚܝܠܐ ܒܪܝܟ ܠܗ ܠܗܘܢ، ܡܝܘܡܐ ܕܒܪܐ ܠܗܘܢ ܐܘܦ ܡܘܒܪܐ ܠܗܘܢ. ܩܐ ܟܠ ܥܒܕܐ ܕܪܩܘܒܠ ܥܒܕܐ، ܓܒ ܚܐܪܘܬܐ ܘܓܒ ܫܘܥܒܕܐ. ܐܘܦ ܒܪܢܫܐ ܦܠܝܐ ܒܟܝܢܐ، ܓܘ ܡܠܐܟܐ ܘܓܘ ܣܛܢܐ، ܓܘ ܛܢܢܐ ܘܓܘ ܚܢܢܐ، ܓܘ ܚܘܠܡܢܐ ܘܓܘ ܟܘܪܗܢܐ. ܝܘܡܐ ܚܠܝܐ ܘܝܘܡܐ ܡܪܝܪܐ، ܫܪܫܐ ܕܫܪܥܐ ܕܐܢܫܐ ܐܣܝܪܐ. ܡܫܥܬܐ ܕܓܢܬܐ ܫܠܝܚ ܠܗ ܠܒܝܫܬܐ، ܣܚܐ ܘܚܢܩ ܒܛܒܬܐ ܘܒܝܫܬܐ. ܚܝܬ، ܠܐ ܡܪܝ ܐܝܕܘܟ ܩܐ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܩܘܪܩܙܐ ܝܘܬ، ܡܘܠܚܡܐ ܝܘܬ ܟܝܢܐ ܕܚܕ ܫܥܝܪܐ ܘܟܬܒܐ ܕܫܥܪ̈ܐ، ܩܕ ܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ ܟܐ ܚܩܪ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܫܥܝܪܐ ܕܚܝܠܗ، ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܒܩ ܓܢܗ ܘܠܐ ܬܢܐ ܚܡܘܨܐ ܝܠܗ. ܚܡܘܨܐ ܙܐ ܗܘܝ ܒܬܢܐ ܠܐ ܒܕ ܒܘܫ ܚܡܝܢܐ ܡܢ ܕܟܠܗ. ܐܗܐ ܟܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܠܗ. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܕܝܗ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܟܠܢ ܒܝܗܒܚ ܐܚܢܢ ܝܠܝܦ̈ܐ، ܟܬܒ̈ܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܒܪܕܝܐ ܚܕ ܒܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܩܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܬܘܢ ܟܬܝܒܐ، ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܐܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܡܣܒܒ ܐܝܬܠܢ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܪܒܐ ܡܢܝܗܝ ܠܐ ܝܢܐ ܩܒܘܠܐ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܗܐ ܡܘܕܝ ܙܝܢܐ ܒܬ ܡܝܐ ܠܕܝܢ؟ ܫܥܪܝ ܩܕܡܝܐ ܕܝܢܐ ܛܠܝܒܐ ܡܢܝ ܕܐܡܝܪܐ ܓܘ Jönköping ܐܗܐ ܝܠܗ، ܐܘ ܫܥܪܝ ܩܕܡܝܐ ܕܐܡܝܪܐ. ܘܐܢܐ ܫܪܝ ܠܢ ܬܝܐ ܫܘܚ ܫܝܛܝܢܐ، ܐܢܐ ܓܪܓ ܩܕܡܝܐ ܓܪܓ ܕܒܩܝ ܡܘܕܠܐ ܐܪܒܥܐ، ܐܢܐ ܐܪܒܥܐ ܓܪܓ ܕܒܩܝ ܡܘܕܠܐ ܒܡܢܝܢܐ ܕܗܓܝܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢܐ ܟܠ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܝܕܥ ܘܐܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܩܠܐ ܟܠܗ rhythm. ܣܒܒ ܝܘܪܘܦܢܝ̈ܐ ܚܙܬ ܝܢܐ ܩܪܐ ܠܗ rhythm ܐܪܝܢ. ܚܙܬ ܐܝܐ ܕܒܝܩܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܬܠܬܐ، ܕܐܪܒܥܐ ܡܢ ܚܡܫܐ ܠܝܬܢ. ܐܚܢܝ ܐܣܝܐ، ܒܘܫ ܕܒܠܟܐ ܦܪܣܝ، ܩܘܪܕܐ، ܥܪܒܝ، ܟܠܗ ܐܝܬܠܗ، ܟܘܡ ܡܠܐ ܫܡܫܐ، ܟܘܡ ܙܡܪܐ ܘܫܡܒܫܐ، ܡܠܐ ܗܘܝ ܡܠܐ ܦܫܐ، ܢܢܐ ܗܘܝ ܓܠܐ ܚܘܫܐ. ܠܝܬ، ܓܪܓ ܕܒܩܝ، ܓܪܓ ܡܘܕܠܐ ܕܒܩܝ. ܗܡ ܐܕܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܢܬܐ 626، ܣܒܒ ܡܝܬ ܠܗ ܐܫܘܪܒܢܝܦܠ. ܐܚܢܝ ܩܝܡܘ ܬܠܬܐ ܡܠܟ̈ܐ ܠܐ ܨܦܝܝ، ܚܕ ܒܬܪ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܗܡ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ626، ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܢܝܢܘܐ ܒܚܒܠܐ ܕܕܫܡܢ ܟܪܝܟܬܐ، ܐܬܘܪ ܗܝ ܓܢܒܪܬܐ ܪܒܐ ܡܚܝܠܐ ܢܦܝܠܬܐ، ܒܙܒܢܐ ܟܪܝܐ ܐܘܦ ܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܦܝܫܠܗ ܫܝܦܬܐ. ܗܝܒܝ ܩܛܝܬܐ ܒܕܫܡܢ ܒܘܪܐ، ܐܘܦ ܕܩܠܬ ܟܪܝܟܐ ܫܩܝܠ ܠܗ ܠܕܘܪܐ. ܬܪܝܢ ܩܙܒ̈ܐ ܡܚܝܠܗܘܢ ܚܕ ܟܦܘܪܐ، ܫܡܝܛ ܠܗܘܢ ܐܩܠܐ ܗܡ ܠܪܫܐ ܓܘܪܐ. ܡܢ ܕܗܘ ܙܒܢܐ ܠܕܐܗܐ ܝܘܡܐ، ܓܡܝܐ ܢܦܝܠܬܐ ܒܟܠ ܚܡܐ، ܘܝܠܝ ܘܝܠܢ ܕܦܠܛܐ ܡܝܡܐ، ܠܝܬܠܢ ܒܢܕܪ، ܠܝܬܠܢ ܒܢܕܪ ܘܠܝܬ ܫܠܡܐ. ܕܐܝܡ ܦܝܫܐ ܕܘܫܕܘܫܐ ܬܚܘܬ ܐܩܠܬ̈ܐ، ܘܗܝ ܡܝܕܢ ܩܐ ܕܐܒ̈ܐ ܘܩܐ ܚܝܘܬ̈ܐ. ܟܠ ܚܠܡܢܐ ܡܚܝܢ ܝܠܗ ܒܙܪܒܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܠܦܓܪܢ ܫܦܝܠܐ، ܠܐܩܠܢ ܬܒܝܢܐ ܘܐܝܕܢ ܡܝܬܐ. ܟܕ ܫܩܝܠ ܠܢ ܙܩܝܦܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܟܪܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܪܘܚܐ، ܒܘܫ ܙܝܕ ܠܗ ܓܘܢ ܗܘ ܦܘܠܚܐ، ܐܘܦ ܫܡܢ ܬܠܩܐ ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ. ܡܐܬܘܪ̈ܝܐ ܠܐܬܘܪ̈ܢܝܐ، ܐܫܘܪ̈ܝܐ ܕܥܝܐ ܒܢܣܛܘܪ̈ܢܝܐ، ܓܘܐ ܓܘ ܙܒܢܐ ܙܝܕܐ ܓܘܢ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܣܘܪ̈ܝܝܐ، ܣܘܪ̈ܝܢܝܐ، ܡܐܝܟܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܟܠܕܝ̈ܐ، ܟܠܕܢܝ̈ܐ، ܫܦܠܢ ܫܡܐ ܡܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܪܒܐ ܝܢܐ ܘܬܠܝܩܐ ܘܦܝܫܐ، ܐܘܦ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܒܠܐ ܕܫܡܝ̈ܐ. ܗܡܫܐ ܡܓܪܘܫܐ ܠܦܬܘܬܐ ܕܚܕ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܩܐ ܦܘܚܐ ܕܢܘܟܪܝܐ ܒܘܫ ܙܪܒܢܐ ܘܚܝܠܢܐ. ܡܠܦܢܢ ܓܢܝ ܘܣܗܕܢ ܙܝܕܐ ܒܟܠ ܥܕܢܐ، ܕܘܟܬܐ ܐܒܕܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܚܕܐ ܓܢܐ. ܐܒܗ̈ܬܢ ܩܒܝܠܝ̈ܐ ܒܫܘܛܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܡܘܪܕܢܢ ܙܒܢܐ ܟܬܝܫܐ، ܗܝܟ ܠܐ ܝܢܐ ܪ̈ܓܝܫܐ. ܕܐܝܡܐ ܥܘܕܠܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܕܪ̈ܝܫܐ، ܘܟܘܓܐ ܙܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܛܝܐ ܠܛܒ̈ܐ ܢܝܫܐ. ܚܕ ܬܡܐ ܡܨܗܝܐ، ܒܪܝܙܐ ܒܪܚܛ ܠܡܝ̈ܐ، ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܟܡܐ ܟܦܝܢܐ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ. ܟܠ ܚܕ ܒܚܫܒܐ ܒܓܢܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܪܝܐ، ܒܬ ܥܒܕܢ ܟܪܐ ܘܒܬ ܗܘܐ ܨܦܝܝ ܪܥܝܐ. ܠܝܬ ܠܝ ܥܕܢܐ ܦܪܝܛܐ ܕܥܒܪܢ ܡܕܩܬܐ ܕܬܐܪܝܟ ܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕܬܐ. ܫܩܘܠ ܡܣܠܐ ܡܢ ܐܝܠܢܐ ܠܓܘܬܐ ܢܦܝܠܐ ܡܩܕܬܐ ܩܒܠܬܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܕܩܘܫܘܢ ܫܡܝܛܐ ܒܐܝܕܐ ܠܝܛܐ ܡܚܝܠܐ ܠܩܪܝܬܐ. ܟܡܐ ܣܡܐ ܠܗ، ܗܘ ܣܡܐ ܠܗ، ܐܘܦ ܣܡܐ ܠܗ ܒܐܝܕܐ ܚܝܘܬܐ. ܚܝܬ ܩܐ ܕܐܢܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܡܘܦܠܚܐ ܝܘܬ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܫܘܚܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܘܩܪܐ ܕܝܝ ܐܗܐ ܝܗܘܐ، ܟܠܝܗܝ ܟܬܝܒܐ ܝܘܬ ܐܢܬ. ܒܘܩܪܐ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܠܢ ܡܗܕܝܢܐ، ܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ، ܓܘܡܝܐ ܠܬܪܝ ܬܠܬܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܕܦܢܐ ܕܥܘܝܕܐ ܝܢܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ ܚܕ ܡܗܕܝܢܐ. ܐܗܐ ܩܬܢ ܐܝܟܐ ܒܬ ܡܡܛܝܐ؟ ܐܗܐ ܬܚܡܢܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܘܫܒܐ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܚܟܝ ܓܢܢ ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܢܐ. ܡܣܒܒ ܐܚܢܢ ܓܘ ܕܝܢ ܐܕܝܘܡ ܦܟܪܬ ܐܚܢܢ ܠܝܬ، ܟܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܘܐܢܐ. ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܐܢܐ ܘܐܢܐ ܐܢܐ، ܡܘܪܝܣ ܩܕ ܦܝܠܡܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܐܢܐ، ܒܝܘܠܐ ܕܬܦܬܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܒܣܩܪܐ ܘܐܢܐ ܐܢܐ. ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܟܐ ܡܨܚ ܗܘܚ ܐܚܢܢ؟ ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ ܐܚܢܢ؟ ܩܐ ܢܣܝܢܐ ܕܐܚܬܘܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ. ܕܪܘܣܐ ܢܣܝܢܐ ܕܝܢ ܐܠܒܬ ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ ܠܦܫܡܬܐ، ܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܕܐܡܪܢ ܐܟܐ. ܣܒܒ ܠܐ ܝܘܢ ܕܝܢܐ ܕܫܡܢܐ ܕܡܠܬܝ، أبداً. ܐܝܢܐ ܬܓܝ ܝܠܗ ܩܐܠܝ ܕܐܢܐ، ܐܢ ܝܗܒܢ ܩܐܠܘܟ ܒܠܫܢܐ ܕEnglish ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ، ܟܘ ܫܪܐ ܠܝܬ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܡܒܝܢܐ ܪܒܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܕܝܠܝ ܟܠܗ ܘܪ̈ܩܐ ܒܠܫܢܐ ܕEnglish ܟܬܝܒܐ. ܩܕ ܠܝܬ ܠܢ ܟܘ ܫܪܐ، ܣܒܒ ܦܠܝܚ ܡܢ ܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܣܒܒ ܬܘܕܝܬܐ ܦܠܝܬܢ ܝܠܗ. ܬܘܕܝܬܐ ܕܝܠܗ ܦܠܝܬܢ ܟܠ ܚܕ ܡܘܬܒܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܫܡܐ ܐܠܢ. ܘܪܒܐ ܚܕܟܐ ܝܘܚ ܡܢܝܢܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܡܠܝܘܢ̈ܐ، ܚܕܟܐ ܐܡܐ ܝܘܚ، ܚܕܟܐ ܐܠܦܐ ܝܘܚ. ܠܐ ܝܘܚ ܡܠܝܘܢ̈ܐ. ܟܡܝܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܪܬܐ ܪܒܐ. ܘܦܠܝܚ ܒܕܝܢ̈ܐ، ܦܠܝܚ، ܝܥܢܝ، ܐܢ ܐܡܪܝܬܢ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܕܠܐ ܝܕܥܝ ܒܣ ܟܠܕܝܐ، ܟܠܕܝܐ، ܚܬܡܢܐ، ܘܠܐ، ܐܢ ܫܩܝܠ ܠܗ، ܐܢ ܐܡܪ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܬܘܬ̈ܐ ܕܝܢܐ، ܟܠܕܝ̈ܐ، ܕܝܢܐ ܡܬܘ ܫܡܘ ܟܠܕܝ̈ܐ. ܐܢ ܐܡܪܝ ܩܐܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܚܬܘܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܬܘܢ، ܫܕܪܢܝ. ܗܝ ܕܘܣ ܝܠܗ، ܗܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܪܪܐ ܝܠܗ، ܐܕܝܐ ܐܝܬ ܚܕ ܠܐ ܬܢܐ، ܐܕܝܐ ܐܝܟ ܕܓܘ ܗܡܙܡܬܘܟܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܥܕܬܐ ܦܘܠܝܢܐ ܝܢܐ. ܐܕܝܐ ܐܢ ܥܕܬܐ ܡܬܚ ܠܗ ܠܚܕ ܓܒܐ، ܟܠ ܐܢܫܐ ܚܠܛܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܝܢܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ ܐܡܪܐ ܝܘܚ ܥܕܬܐ ܒܬ ܝܠܗ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܕܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܬ ܗܘܐ. ܚܕ دقيقة. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܗܪ ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܩܕ ܐܝܬܢ ܩܐ ܥܕܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܩܒܘܠܐ ܘܩܐ ܓܢܝܗܝ ܙܐ ܠܐ ܝܢܐ ܩܒܘܠܐ. ܐܕܝܐ ܠܐ ܚܝܠܐ ܦܘܪܫܘܢܝܐ. ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܫܡܝ ܘܠܘܕܝܐ، ܐܚܬܘܢ ܫܡܘܟܘܢ ܡܝܟܐܝܠ. ܘܐܢܐ ܐܢܬ ܠܐ ܝܘܢ ܡܣܩܕ ܠܟܝ ܥܘܕܠܐ، ܒܚܕ ܠܫܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ، ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܚ ܥܘܕܠܐ، ܠܐ ܚܒܝܐ، ܐܢܬ ܐܡܪܬ ܠܐ ܐܢܐ ܡܢ ܟܠܗ ܒܘܫ ܥܠܘܠܐ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܙܐ ܐܡܪܢ ܠܐ ܐܢܐ ܒܘܫ ܥܠܘܠܐ ܝܘܢ. ܐܕܝܐ ܠܐ ܚܡܘܕܚ، ܕܐܟܝ ܟܐ ܡܨܚ ܐܚܢܢ ܝܗܒܚ ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܐ، ܗܘܚ ܬܪܝ، ܗܘܚ ܬܠܬܐ، ܗܘܚ 10، ܠܐ ܗܘܚ ܐܚܟܝ ܢܘܫܢܝܐ ܚܕ ܒܢܘܫܢ، ܠܐܟܐ ܒܘܩܪܐ ܕܝܝ ܠܐܟܐ ܝܠܗ. ܐܠܒܬ ܒܘܩܪܐ ܝܠܗ ܒܙܘܕܐ، ܐܠܒܬ ܐܢ ܓܘ ܟܠܗ ܕܝܢܐ ܐܝܬܢ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܕܚܝܠܐ، ܓܘ ܟܠܗ ܐܝܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܐܝܬܢ ܫܟ ܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܦܪܝܫܐ ܝܢܐ ܚܝܠܐ ܡܢ ܚܕ ܒܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܓܘ ܦܪܠܡܢ ܬܘܕܝ، ܗܐ؟ ܗܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܡܘܕܚ، ܐܚܢܢ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܣܘܪܬܐ. ܐܚܢܢ ܡܘܕܚ، ܐܕܝܐ ܟܡܨܚ ܐܚܢܢ ܬܢܚ ܦܪܠܡܢܬܐ ܕܝܘܪܘܦܝܐ ܡܘ ܝܢܐ ܒܕܐ ܘܡܘܕܝ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܣܘܪܝܐ ܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܣܘܥܪܢܐܝܬ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܠܗ حالياً، ܓܪܓ ܗܘܐ ܚܕ ܢܝܫܢܩܐ، ܝܩܪܐ ܠܗ miracle. ܐܢ ܚܕ miracle ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܢܝܫܢܩܐ ܗܘܐ ܠܗ، ممكن، ܝܥܢܝ ܡܢܝ ܟܐ ܡܨܐ ܐܢܝ ܢܝܫܢܩܐ ܡܬܝ ܠܗ؟ ܣܒܒ ܐܢܐ ܕܝ ܡܢܘܟܘܢ ܒܩܘܪܐ ܝܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܡܫܬܐܠܢ̈ܐ ܕܓܒܝܬܘܢ ܩܐ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬܘܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܢܣܝܢܐ ܘܝܠܝܦܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܬܦܝܩܐ ܝܬܘܢ، ܡܘܫܚܬܐ ܟܬܝܒܐ ܝܬܘܢ، ܨܠܡܢܝܬ̈ܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܐܚܬܘܢ، ܟܬܝܒܐ ܝܬܘܢ ܥܠ ܘܪܩܐ، ܬܘܢܝܐ ܝܬܘܢ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܫܡܥܝ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܡܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܐ ܝܘܢ، ܒܫܢ̈ܐ ܦܠܝܚܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܟܬܒܬܐ ܘܩܪܝܬܐ ܘܡܩܪܝܬܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܡܘܕܝ ܓܪܓ ܥܒܕܚ؟ ܡܣܒܒ ܐܗܐ ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ لازم ܡܫܟܚ، ܩܬܢ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܡܚܙܐ. ܐܢ ܐܢܐ ܒܢܘܫܝ ܫܥܪܐ ܟܬܒܢ، ܫܥܪܐ ܕܝܘܟ ܠܐ ܫܡܥܢ ܠܗ، ܐܢܬ ܟܬܒܬ، ܡܘܪܝܣ ܠܐ ܫܡܥ ܠܗ، ܒܣ ܡܘܕܝ ܓܪܓ ܥܒܕܚ؟ ܐܢܐ ܬܢܢ ܠܐ، ܐܘܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܙ ܒܟܬܒܐ، ܐܘܐ ܪܬܡܐ ܕܘܙ ܠܐ ܬܘܢܝ ܠܗ، ܐܘܐ ܩܦܝܐ ܕܐܝܬܠܗ ܕܘܙ ܠܐ ܝܠܗ. ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܩܒܠܚ. ܐܕܝܐ ܙܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬܢ. ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܢ ܒܦܪܝܘܬܐ ܠܐ، ܒܦܘܠܝܛܝܩܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܗܡܙܡܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܝܬܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܬܠܢ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ. ܟܠ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܒܓܡܥܐ ܝܢܐ ܒܚܕ ܫܡܐ ܘܝܢܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ. ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܬܢ ܒܬ ܗܝܪܝ، ܝܢ ܐܚܢܢ لازم ܬܚܡܢܚ ܠܚܕ ܕܘܟܬܐ ܓܢܢ ܡܛܚ ܠܗ، ܡܘ ܥܒܕܚ؟ ܒܕܐܢܝ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ ܕܡܪܐ ܒܕܝ ܡܨܝ ܗܡܙܡܢ ܩܕ ܦܠܛ ܒܘ ܒܟܘܢܝܬܢ ܓܘ ܙܐ ܚܕܐ ܩܢܝܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܩܢܝܬܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܪܚܛܬܐ، ܟܠ ܡܛܐ ܠܕܘ ܣܗܡܐ ܕܒܥܝܐ ܝܠܗ. ܚܫܒܢ ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕ ܚܙܝܬ ܚܕ ܡܪܚܛܬܐ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܝܬܐ، ܚܕ ܩܢܝܬܐ ܕܚܕ ܦܠܢ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܪܩܬܐ ܕܡܠܐ ܒܙܘܕܐ، ܩܐ ܦܪܩܬܐ ܕܓܢܗ، ܩܐ ܦܪܩܬܐ ܕܓܢܗ، ܩܐ ܡܛܝܬܐ ܕܚܕ ܡܫܬܪܬܐ ܠܚܕ ܕܪܓܐ ܕܡܨܐ ܒܝܕ ܗܘ ܚܝܘܬܗ ܡܪܚܛ ܠܗ. ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܐ. ܨܦܝܝ، ܗܪ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܕܝܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܐܝܬ، ܒܥܒܕܐ ܦܫܡܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܓܪܘܒܐ ܝܘܚ ܓܢܢ ܘܓܢܢ ܡܚܙܚ ܠܗ ܐܚܢܢ ܡܫܩܠܚ ܙܕܩ̈ܐ ܘܗܩܘܝܬ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ. ܐܝܢܐ ܚܫܒܬܐ ܕܝܝ، ܠܐ ܕܝܝ، ܡܢ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܩܕ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܢܘܫܢܐܝܬ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܫܩܠ ܠܗ ܙܕܩ̈ܢ. ܐܚܢܢ ܒܚܕ ܨܦܐ ܟܐ ܡܨܚ ܗܕܟܐ ܬܢܚ، ܐܝܢܐ ܬܪܝ ܨܦܬ̈ܐ، ܬܠܬܐ، ܚܡܫܐ ܨܦܬ̈ܐ، ܐܗܐ ܐܝܕܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܝܕܐ، ܥܕܢܐ ܕܥܒܪܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܣܪܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܦܪܫܐ. ܐܝܢܐ ܨܦܐ ܕܝܝ، ܐܚܬܘܢ ܟܐ ܡܨܝܬܘܢ ܚܩܘܠܗ ܚܝܠܐ ܡܐ ܐܚܬܘܢ ܒܫܡܛܐ. ܐܝܢܐ ܣܙܓܪܬܐ ܕܐܢ ܨܦܬ̈ܐ ܡܚܕܕܐ، ܣܙܓܪܬܐ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܙܚܡܬ، ܪܒܐ، ܪܒܐ، ܪܒܐ. ܚܝܐ ܒܚܝܠܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܗܝܡܢܘܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܠܐ ܕܐܟܝ، ܠܐ. ܐܝ، ܟܠ ܐܘܡܬ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܓܘܗ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܡܐ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܣܘܪܬܐ، ܣܘܪܬܐ ܓܗܐ، ܐܕܝܐ ܒܘܫ ܙܒܝܚܐ ܝܘܚ ܓܘ ܟܠ ܕܘܢܝܐ. ܓܪܓ ܚܕ ܡܢܕܝ ܗܕܟ، ܐܚܢܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܒܕܚ، ܚܕ ܪܓܫܬܐ ܗܘܝܠܢ. ܐܚܢܢ ܐܕܝܐ ܒܝܕܪܐ ܝܘܚ ܡܢ ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ، ܒܝܕܪܐ ܝܢܐ ܠܒܪܝܐ، ܫܢܬܐ ܕ1914، 15، 16، 17، 18، ܡܢ ܐܟܐ ܕܐܓܐ ܦܛܪܘܣ ܚܕ ܥܒܝܕ ܠܗ، ܐܘܢ ܐܢ ܗܕܟܐ ܠܐ ܗܘܐ ܥܒܝܕ ܗܕܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܩܬܗ. ܚܘܒ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܛܝܐ ܝܘܚ ܠܕܐܗܐ ܙܒܢܐ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ ܩܕ ܝܠ̈ܐ ܕܝܢ، ܢܘܓ̈ܐ ܕܝܢ، ܒܬܪ 20 ܫܢ̈ܐ، ܒܬܪ 50 ܫܢ̈ܐ، ܒܬܪ 100 ܫܢ̈ܐ، ܬܢܝ ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ ܬܝܒܐ ܒܢܝ ܡܘܫܚܬܐ ܘܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܐܚܢܢ ܡܘ ܥܒܕܚ. ܗܠܒܬ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܙܠܡ ܕܝܘܚ ܢܦܝܠܐ ܓܘܗ ܝܠܗ، ܡܘ ܐܡܪܝ ܠܗ، ܗܠܒܬ ܚܙܝܐ ܝܠܗ ܙܒܢܐ ܕܠܫܢܐ، ܐܝܐ ܕܚܘܝܐ مهاجر ܒܕܘܢܝܐ، ܕܚܫܐ ܒܕܘܢܝܐ. ܝܥܢܝ، ܐܕܝܐ ܝܠ̈ܐ ܕܝܝ، ܢܘܓ̈ܝ ܠܐ ܝܕܥܝ ܠܫܢܐ ܣܘܪܬ، ܝܕܥܝ ܠܫܢܐ ܣܘܝܕܝܐ. ܐܘܦ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܐܘܦ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܕܝܢܐ ܢܦܝܠܐ ܓܘ ܕܐܗܐ، ܟܠ ܐܬܪܐ ܕܝܢܐ ܢܦܝܠܐ ܙܪܥܢܢ، ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ، ܘܒܙܘܕܐ ܢܘܓ̈ܢ ܦܪܩܐ ܝܠܗ، ܐܚܢܢ ܝܗܒܐ ܡܢ ܕܗܝ ܡܠܬ، ܟܐ ܚܒܛܝ ܓܘ، ܠܐ، ܐܝܟ ܐܡܪܝܟܢ̈ܐ ܕܠܐ، ܐܘܦ ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ 300 ܫܢ̈ܐ 400، ܐܢܐ Protestant ܪܝܩܐ ܝܗܘܘ ܡܢ Catholic، ܬܝܢܐ ܠܐܟܐ ܠܣܘܝܕܢ. ܐܕܝܐ ܠܐ ܡܨܝܬܐ ܕܡܢܝ ܝܢܐ ܦܪܢܣܝ̈ܐ. ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܕܝܢܐ ܦܪܢܣܝ̈ܐ، ܠܘܢܐ ܬܠܝܩܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܬܪܐ، ܐܢܝ ܒܬ ܦܝܫܝ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܐܬܪܐ ܐܝܬܠܢ، ܐܚܟܝ ܫܡܐ ܐܝܬܠܢ ܒܝܫ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܠܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܣܘܝܕܝܐ ܕܝܢܐ. ܐܝ، ܐܕܝܐ ܥܒܪܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܩܨܬ. ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܐܚܪܢܐ ܡܘܕ ܡܘܫܚܬܐ ܐܝܬܠܘܟ ܠܐܟܐ ܠܐ ܝܢܐ ܘܚܕ ܬܪܝ ܬܠܬܐ، ܕܘ ܟܠ ܚܪܝܙܐ ܠܦܬܐ ܕܡܢܕܝ. ܐܝ. ܡܘܫܚܬܐ ܐܚܪܢܐ ܐܝܢ ܐܡܪܢܘܟ ܚܕ ܪܫܝܬܐ ܠܒܢܝ ܡܢ ܬܪܝ ܪܫܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܗܐ، ܗܪ ܐܕܝܐ، ܟܠ ܡܙܝܘܚܘܢ ܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܨܦܝܝ. ܪܫܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܥܡ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܘܦ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܩܪܒܘܢܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܪܫ ܫܢܬܐ، ܒܪܝܟܐ ܓܘ ܟܠ ܒܪܝܬܐ، ܬܦܝܩܐ ܥܡ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܕܝܠܗ ܓܠܕܐ ܒܗܘܪܢ. ܐܝܢ ܠܐ ܗܘܚ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܡܛܠܩܚ ܗܘܐ ܠܕܟܪܐ ܕܫܢ̈ܐ، ܐܢ ܬܐܪܝܟ ܕܕܘܡܪ̈ܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܓܢܒܪ̈ܐ. ܚܕ ܒܢܝܣܢ ܚܝ̈ܐ ܒܪܝ̈ܐ، ܒܢܝ̈ ܫܡܝܐ ܡܢ ܡܝ̈ܐ ܬܪ̈ܝܐ، ܒܪܕܐ ܠܘܓܐ ܡܘܠܗܝܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܚܕܝܐ ܘܡܘܢܬܝ̈ܐ. ܚܕ ܒܢܝܣܢ ܣܝܡܬܐ ܩܢܝܐ، ܕܗܒܐ ܣܐܡܐ ܒܘܫ ܚܢܝܐ، ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܠܐܪܥܐ ܦܪܝܫܐ، ܒܫܟܠܐ ܫܦܝܪܐ ܓܪܝܫܐ. ܚܕ ܒܢܝܣܢ ܠܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܐ، ܟܐ ܡܕܡܝ ܠܥܐܕܐ ܓܘܪܐ، ܚܕ ܒܕܟܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ، ܐܚܪܢܐ ܒܩܝܡܬܐ ܕܓܢܬ̈ܐ. ܐܝܟ ܟܡܐ ܕܐܪܥܐ ܒܚܕܪܐ، ܚܕ ܒܢܝܣܢ ܦܐܫ ܕܟܪܐ، ܟܡܐ ܕܠܫܢܢ ܒܢܛܪܐ، ܛܘܗܡܐ ܠܙܕܘܥܬܐ ܠܝܬ ܒܫܪܐ. ܚܕ ܒܢܝܣܢ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܡܗܝܪ̈ܐ، ܐܒܗ̈ܬܢ ܟܫܝܪ̈ܐ، ܡܢ ܦܠܝܛܐ ܘܢܚܝܪ̈ܐ، ܒܚܫܒܘܢܐ ܟܡ ܫܪܝܪ̈ܐ. ܟܠܗܘܢ ܡܠܘܐܐ ܡܘܢܬܝ̈ܐ، ܠܩܛܪܐ ܟܡ ܥܣܩܐ ܫܪܝܐ، ܩܢܘܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܕܪܝܐ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܡܘܠܦܐ ܘܩܪܝܐ. ܡܪܢ ܡܘܠܦܐ ܠܨܒܘܬܢ، ܠܐ ܒܣ ܒܠܚܡܐ ܐܝܬܘܬܢ، ܦܝܡܡܢ ܫܡܥܢ̈ܬܢ، ܚܕ ܢܘܪܐ ܒܨܡܚ ܠܦܬܢ. ܚܕ ܒܢܝܣܢ ܐܘܦ ܡܘܕܝܢ، ܠܐ ܒܣ ܡܝ̈ܐ ܡܘܚܝܢ، ܠܐ ܒܚܡܪܐ ܘܐܪܩ ܫܬܝܐ، ܒܚܕܘܬܢ ܟܪܫ ܚܪܘܝܐ. ܗܘ ܚܒܪܐ ܒܘܫ ܛܝܡܢܐ، ܬܢܝܐ ܒܟܠ ܚܕ ܗܘܢܢܐ، ܐܢܫܐ ܗܘܐ ܚܘܒܢܐ، ܠܐܘܡܬܐ ܘܠܥܕܬܐ ܛܢܢܐ. ܠܕܐܗܐ ܥܐܕܐ ܪܘܝܙܐ ܩܘܡܘܢ، ܫܠܡܐ ܩܐ ܐܬܪܐ ܫܘܡܘܢ، ܫܘܫܘܢ ܒܪܩܕܐ ܠܚܝܡܐ، ܙܢܓܝܪ ܙܡܪ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܚܝܬ، ܐܗܐ ܪܫ ܢܝܣܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܩܪܒܘܢܐ ܝܠܗ، ܘܚܕ ܥܐܕܐ ܓܘܪܐ. ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܥܐܕܐ ܓܘܪܐ ܒܬܪ ܚܕ ܬܠܬܐ ܫܒ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܚܢܢ ܡܢܘܟ ܡܘܝܕܐ ܠܗ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ، ܘܫܢܬܐ ܐܫܘܪܝܬܐ ܩܕ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ 6764. ܒܪܘܟ ܗܘܐ ܩܬܘܟ ܘܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ. ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܟܠܗ ܚܘܠܡܢܐ، ܡܢܬܝܬܐ، ܨܚܘܬܐ ܘܣܠܡܬܘܬܐ. ܐܚܪܢܐ ܡܘܕܝ ܬܢܚ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܨܦܝܝ ܗܘܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܗܘܐ. ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܐܝܟ ܕܝܘܟ ممكن ܠܐ ܡܨܝ ܐܝܟ ܕܝܘܟ ܚܩܪܝ ܓܢܝ ܐܝܟ ܡܘܪܝܣ ܝܢ ܘܝܠܬ، ܠܐ ܝܘܚ ܒܣ ܐܚܢܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ. ܚܙܢ ܐܝܬ ܐܝܐ ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܒܠܟܐ ܡܘܒܝ ܟܬܒ̈ܐ ܐܢܐ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܗܕܝ ܡܨܢ ܟܬܒܢ، ܝܥܢܝ ܒܠܟܐ ܝܘܢ. ܐܝܬ ܚܕ ܕܘܟܬܐ ܕܝܠܗ ܒܥܪܩܐ ܝܠܗ ܢܒܝܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܐܢܐ ܒܢܘܫܝ ܦܝܫ ܠܝ، ܠܝܬ ܐܚܪܢܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܦܝܫܐ ܩܕ ܝܕܥ ܩܐܠܘܟ. ܐܡܪܚ ܫܒܝܩܢ ܙܘܕܐ ܡܢ 5500 ܓܢܬ̈ܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܡܚܝܐ ܒܪܟܐ ܠܒܥܠܐ. ܝܥܢܝ ܗܠܐ ܣܓܕܝ ܐܠܝ ܐܠܗܐ. ܐܝܬ ܠܢ ܣܓܕܐ ܠܐܬܘܪ، ܐܝܬ ܠܢ ܡܚܒܢܐ ܕܐܬܘܪ، ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܥܒܕܬ ܕܥܒܕܚ ܠܗ ܩܐ ܐܬܘܪ، ܪܒܐ ܝܠܗ ܬܪܦܝܢܐ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܙܚܡܬ. ܐܝܐ ܙܚܡܬ. ܪܒܐ ܙܚܡܬ. ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܘܬܚ ܒܢܘܫܘܟ ܝܘܬ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܚܢܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ ܐܝܬ ܠܘܟ، ܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܡܘܝܒ̈ܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܢ، ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܘܐܢܓܠܣܢܝܐ ܐܝܬ ܠܘܟ ܠܐܟܐ. ܘܬܡܐ ܐܢܝ ܟܬܒܝ̈ܬܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܕܓܢܘܟ، ܐܝܢܐ ܩܕ ܝܘܬ ܟܬܝܒܐ ܐܝܟ ܕܒܕܡܝܐ ܝܠܗ. ܥܕܢܬܐ ܩܕ ܒܢܘܫܘܟ ܝܘܬ ܠܐܟܐ ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܙܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܘܟ ܚܕ ܥܕܢܐ ܒܨܠܝܐ ܝܘܬ، ܠܐ ܝܘܬ ܒܠܘܝܐ ܒܐܢܫ̈ܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ. ܥܕܢܬܐ ܕܒܢܘܫܘܟ ܝܘܬ، ܕܐܟܝ ܥܕܢܬܘܟ ܡܥܒܪܐ ܝܘܬ ܒܕܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܕܟܬܝܒܐ ܝܘܬ، ܒܩܪܝܐ ܝܘܬ، ܝܐ، ܗܠܒܬ ܠܐ، ܟܬܒ̈ܝ ܠܐ ܫܩܠܚ ܟܬܒܐ ܪܙܢܐܝܬ ܩܪܢ ܡܢ ܫܘܪܝܐ ܠܦܪܩܬܐ، ܐܝ ܩܪܢ، ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܫܪܢ ܡܢ ܫܘܪܝܐ ܠܦܪܩܬܐ، ܒܠܟܐ ܩܪܢ ܬܪܝ ܣܥܬ̈ܐ ܕܐܟܐ، ܬܪܝ ܣܥܬ̈ܐ ܒܠܟܐ، ܒܬܪ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܟܫܚܐ، ܣܓܕܐ ܪܘܚܝ، ܐܝ ܟܠܢ ܝܢܐ، ܝܢ ܦܪܢܣܝܢܐ ܝܢ ܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ. ܘܢܣܒܐ ܠܟܬܒ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܚܕ ܟܬܒ̈ܐ، ܝܢ ܙܒܝܢܐ ܚܕ ܚܕ ܟܬܒ̈ܐ، ܝܢ ܝܕܥܢ ܠܗ ܟܬܒܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܫܡܗ ܡܫܡܐ ܕܟܬܒܐ، ܝܢ ܠܘܩ ܒܟܬܒܐ ܡܚܒܢܗ، ܐܝܓܗ ܙܒܢܢ ܟܬܒܐ. ܠܐ ܝܢ ܙܒܝܢܐ ܗܕܟܐ، ܝܐ ܡܪܝ ܠܗ at random، ܝܥܢܝ ܗܝ ܐܠܗܐ. ܠܐ ܝܢ ܙܒܝܢܐ ܟܬܒܐ، ܠܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܚܒܢ. ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܝ ܗܘ dictionary ܝܠܗ ܬܡܐ، ܦܪܢܣܝ ܐܢܓܠܝܙܝ ܝܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ. ܐܝܡܢ ܕܝܠܦܢ ܠܗ ܠܫܢܐ ܝܠܗ ܕܝܟ ܒܢܘ ܦܪܢܣܝ، ܣܒܒ ܓܘ ܦܪܢܣܝ ܝܠܗ ܒܝܕܥܢܗ. ܗܠܒܬ ܓܠܕܐ ܡܢܫܘܝܢ، ܓܠܕܐ ܡܢܫܘܝܢ، ܐܘܦ ܐܢ ܒܝܠܦܐ ܚܕ ܚܒܪܐ، ܐܢ ܐܢܫܐ ܣܡ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘܝ ܚܕ ܝܪܚܐ، ܚܕ ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܐܝܡܢ ܒܚܪܬܐ ܚܒܪܐ ܐܚܪܢܐ ܒܝܠܦܢ ܒܠܟܐ ܚܕ ܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܫܒܥܐ، ܡܢܫܘܝܢ ܠܝܬ ܡܦܠܚܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܠܝܬ ܡܦܠܚܬܐ practice ܕܚܕ ܚܒܪܐ، ܙܚܡܬ ܝܠܗ. ܐܚܬܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܐܢܝ ܫܥܪ̈ܐ ܟܬܝܒܐ ܝܬܘܢ ܒܫܢ̈ܐ. ܗܕܝܐ ܩܕ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܠܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܨܚܘܬܘܟܘܢ، ܦܚܠܘܟܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܗܕܟܐ ܒܝܗܒܐ ܦܣܣܐ ܩܕ ܪܒܐ ܐܙܠܝܬܘܢ ܚܕܪܝܬܘܢ، ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܝܬܝܒܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ ܕܣܒ̈ܐ ܬܢܐ ܝܥܢܝ ܝܬܝܒܐ ܝܬܘܢ. ܗܝ، ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܒܘܩܪܢ ܡܢܘܟܘܢ ܒܘܬ ܡܘܫܚܬܐ ܕܩܕ ܐܕܝܐ ܒܟܬܒܐ ܝܬܘܢ، ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܙܘܕܐ ܠܝܬܠܢ، ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܚܕ ܓܒܐ ܫܢ̈ܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܣܝܩܐ ܝܢܐ ܐܠܘܠ. ܐܚܬܘܢ ܚܕ ܗܕܟܐ ܩܕ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܝܓܘ ܚܝܘܬܘܟܘܢ، ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܐܢܫ̈ܐ، ܒܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܣܘܝܕܢ ܗܘܝܬܘܢ، ܟܐ ܐܬܝ ܐܢܫ̈ܐ ܬܦܩܝ ܒܝܘܟܘܢ، ܠܐ ܬܦܩܝ ܒܝܘܟܘܢ، ܬܠܝܦܘܢ ܟܐ ܥܒܕܝ ܠܘܟܘܢ، ܠܐ ܥܒܕܝ ܠܘܟܘܢ، ܚܕܟܡܐ ܗܩܝ ܒܘܬ ܚܝܘܬܐ ܕܓܢܘܟ ܕܠܐ ܒܣ، ܚܕܝܐ. ܒܘܬ ܬܦܩܬܐ ܕܝܝ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܬܦܩܝ، ܘܪܒܐ ܙܐ ܗܕܟܐ ܓܗܐ ܠܐ ܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܐܝܬܠܝ ܚܕ ܚܝܠܐ ܠܐ ܪܒܐ ܣܓܕܢ، ܣܒܒ ܐܝ ܨܠܢ ܠܬܚܡܙܐ ܡܢ ܕܒܒ ܕܘܟܐ ܝܢܐ ܐܝ ܩܪܢ، ܘܕܬܪܝ، ܓܪܓ ܠܐ ܗܘܢ ܠܗܝܒܝ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐܬܐ ܕܚܡܠܢ ܡܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܓܪܓ ܐܝ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܗܘܢ ܠܗܝܒܝ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܗܘܢ ܠܗܝܒܝ ܒܬ ܗܘܢ ܚܡ ܒܣܦܪܐ. ܚܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܬܐ ܒܣܦܪ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܠܐ، ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܘܦ ܐܢܐ، ܢܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܙܐ ܡܟ ܐܢܫ̈ܐ ܕܚܕܐ ܐܘܡܬܐ، ܡܟ ܕܘܣܬ̈ܐ، ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܚܙܡܢ̈ܐ، ܪ̈ܚܡܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܐ ܐܚܟܝ ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܩܕ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܟܬܒܐ ܝܘܚ، ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܚܕܘܝܐ ܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܕܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܐܝܡܢ ܕܒܪܐ ܝܘܚ ܒܫܢ̈ܐ، ܝܢ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܗܕܟܐ ܩܝܒܢܕܝܢܘܣ ܥܠܢ، ܘܐܚܢܢ ܒܥܓܒܘܬܢ ܠܐ ܐܙܚ ܬܦܩܚ ܒܕܐܢܝ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܬܢܚ ܦܪܩ ܠܗ ܐܚܪܢܐ، ܐܘܐ ܦܪܩ ܠܗ، ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܐܝܐ ܣܒܬܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܣܝܒܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܐܚܪܢܐ ܚܝܘܬܐ ܐܗܐ ܝܠܗ. ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܩܬܢ ܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ، ܐܢ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܡܢܘܟܘܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܘܫ̈ܚܬܐ ܕܡܓܕ ܕܩܪ̈ܢܐ ܕܗܘܡܙܡ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܚܘܝܕܢ، ܒܘܬ ܡܪܕܘܬܐ ܕܐܝܬܠܢ. ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܩܬܘܟܘܢ ܡܢܬܝܬܐ، ܚܝ̈ܐ ܒܪ̈ܝܟܐ ܝܪ̈ܝܟܐ، ܐܦܢ ܕܐܕܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܝܒܘܬܐ ܝܬܘܢ، ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܐܢܐ ܘܐܢܬ ܟܠܢ ܐܪ̈ܚܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܦܝܫܬ ܣܠܡܬ، ܗܘܫܘܟ ܒܪܝܫܘܟ، ܗܪ ܗܕܟܐ ܟܬܒܬ ܘܩܪܬ، ܡܚܕܬ ܩܐ ܡܚܕܝܢ̈ܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܩܕ ܚܕ ܐܚܟܝ ܢܣܝܢܐ ܠܝܬܠܢ ܓܘ ܚܝܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܝܠܦܐ ܝܘܚ. ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܪܒܐ ܛܠܐ ܠܟܝ، ܠܐ ܡܨܝܬܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܫܪܝ، ܐܝܟ ܕܠܙܡ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܦܘܪܡܝܢ̈ܐ ܝܢܐ. ܟܬܒܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܟܬܒܐ ܐܚܢܢ ܥܒܕ ܡܪܝܟ ܚܛܝ. ܩܐ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ، ܘܠܘܕܝܐ ܡܢܝ؟ ܣܪܓܝܣ. ܡܣܝܚܐ ܡܘܚܢܕܘܫ. ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܒܛܥܢܢ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟ ܡܢܕܪܫ، ܪܒܐ ܚܕܝܠܗ ܡܢ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܝܬ̈ܘܟ، ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܪܒܐ ܚܕܝܠܗ ܦܪܨܘܦܝܘܬܘܟ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܝ، ܡܢܕܪܫ ܫܒܩܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ، ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܫܠܡܐ ܒܣܝܡܐ. ܟܠ ܡܢ ܕܝܬܠܗ ܓܢܐ ܕܝܬ ܡܪܐ، ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܐܢܐ ܡܚܒܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܡܘܫܝܢܐ. ܗܪ ܐܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܪܘܣܝܐ ܟܐ ܡܨܝ ܫܠܡܐ ܕܪܝ ܠܐܢܫ̈ܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܙܐ ܩܕ ܒܝܗ ܬܡܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܐܗܐ ܟܡܪܐ. ܚܕ ܫܠܡܐ ܩܐ ܪܘܣܝܐ، ܗܠܒܬ، ܟܢܐ ܡܘ ܐܡܪܢ، ܠܐ ܩܡ ܝܠܗ ܡܨܝܬܐ، ܒܥܝܢ ܚܙܢ ܗܘܐ ܩܕܡܝܬܐ ܪܘܣܝܐ، ܩܘܬܐ ܕܝܘܢ ܒܪܝܐ ܓܘܗ، ܝܠܗ ܚܕ ܡܬܐ ܩܘܪܒܐ ܕܟܪܣܢܘܕܪ، ܐܘܦܘܪܢܐ ܫܡܗ. ܐܝܬ ܗܕܝܐ ܩܬܗ ܡܢܝ ܡܢ ܬܬܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܪܘܣܝܐ، ܡܢܝ ܡܢ ܬܬܐ ܩܐ ܐܕܝܘܡ ܬܡܠ ܬܬܐ ܡܢ ܪܘܣܝܐ. ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܘܦܘܪܢܐ ܚܙܝܘܢܐ ܗܢܐ. ܗܠܒܬ ܐܠܩܡ ܘܝܠܝ ܒܥܝܢ ܚܙܢ ܠܗ ܐܘܦܘܪܢܐ، ܒܥܝܢ ܚܙܢ ܠܗ ܐܝܪܢ، ܐܬܪ ܬܪܓܐ ܘܡܪܓܐ ܒܒܝ ܣܒܝ ܚܙܢ ܠܗ ܐܢܐ ܪܒܬܐ ܐܪܒܥܐ ܕܘܣܝܢܐ ܒܨܠܝܢܐ ܡܝ̈ܐ ܡܝ̈ܐ. ܐܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܢܘܣܬܠܓܝܐ، ܒܥܝܢ ܚܙܢ ܠܗ ܣܘܪܝܐ، ܐܢ ܚܕ ܓܗܐ 13 ܫܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܠܝܬ ܡܨܝܬܐ ܕܦܪܚܐ ܠܐ ܓܒܐ ܘܠܐ ܓܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܘܕܝ، ܡܕܐ ܝܡܪܝ ܠܗ، ܡܕܐ ܠܝܬ ܗܘܝܬܐ ܓܘ ܐܝܕܝ، ܠܐ ܡܨܝܬ ܚܙܢ ܗܘܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܣܢܝܐ ܝܠܗ ܚܙܝܬܐ. ܗܠܒܬ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܕܐܡܪܝ ܡܝܟܐܝܠ ܡܡܘ ܚܝܫ ܠܗ ܪܒܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ. ܡܝܟܐܝܠ ܡܡܘ ܦܝܫܐ ܠܗ ܟܝܕܐ ܒܝܕ ܟܢܘܫܝܐ ܕܐܘܡܬܢܝܐ، ܡܪܕܘܬܐ ܕܛܘܪ̈ܣܢܝܐ، ܝܢ ܠܐ ܡܢܕܝ ܡܢ ܣܘܝܕܝ̈ܐ ܓܒܐ، ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܒܐ، ܡܝܟܐܝܠ ܡܡܘ ܒܘܫ ܚܕ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܚܝܫܐ ܠܗ ܩܐ ܪܘܣܝܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܬܦܩܚ ܒܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܡܝܟܐܝܠ ܡܡܘ ܩܕ ܝܗܒ ܠܢ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܘ ܚܢܘ ܡܝܩܪܐ ܐܘܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܡܝܩܪܐ ܡܝܟܐܝܠ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܫܦܝܪܐ ܕܝܗܒܠܘܟܘܢ. ܠܐܟܐ ܟܬܒܠܘܟܘܢ ܩܐ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ ܣܪܓܝܣ ܡܢ ܡܝܟܐܝܠ ܕܘܝܕ. ܟܡܐ ܟܬܒܐ ܠܘܟ ܡܟܬܒܐ ܒܝܫ ܐܬܝܬܐ ܝܠܗ ܣܘܚܝ، ܝܥܢܝ ܡܘܪܕܝ ܐܡܪܝ ܠܗ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܫܦܝܪܐ. ܒܕܐܙܢ ܒܝܬܐ، ܡܪܝܐ ܡܛܪܣ ܒܬ ܩܪܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܗܘܝ ܓܘܗ ܡܢܕܪܫ ܓܢܝ ܗܡܙܡܢ ܓܢܝ ܒܬ ܩܪܢ ܡܬܢܐ ܓܢܝ ܒܫܡܐ ܕܝܘܟ. ܟܬܒܐ ܓܪܡܝܛܐ ܝܠܗ، ܬܚܠܛܐ ܓܘܗ ܓܪܡܛܝܩܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܐܢܫܐ ܒܘܫ ܝܠܝܦܐ، ܚܕ ܡܢ ܝܠܝܦ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܠܗ ܡܚܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܬܚܠܛܐ ܗܘܝܐ ܓܘܗ. ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܗ ܡܢ ܐܝܕܐ ܠܐܝܕܐ ܗܡܫܐ ܒܬ ܗܘܐ ܫܘܚܠܦܐ. ܡܢ ܟܠ ܐܝܕܐ ܠܐܝܕܐ. ܗܕܟܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܪܒܐ ܕܩܪܢܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܒܫܟܠܐ.